เชิญร่วมสร้างบุญสร้างบารมี สืบกำกึ๊ด ยึดเจตนา เสริมสร้างศรัทธา นำพาประชาชน ร่วมจิตร่วมใจ ทั้งประวัติศาสตร์ชาวอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย และประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันสร้างมหาบารมี ม่อนพระเจ้าศรีสองเมือง ร่วมพิธีพุทธาภิเษก ยกยอดฉัตรเจดีย์ศรีสองเมือง ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 และร่วมเช่าบูชาเหรียญพระเจ้าศรีสองเมือง เหรียญแม่นางแก้ว รุ่นแรก รุ่นเดียว ในตำนานแห่งการสร้างม่อนพระเจ้าศรีสองเมือง ดอยนางแก้ว เช่าบูชาเหรียญเนื้อเงินเหรียญละ 1,000 บาท เหรียญทองแดงเหรียญละ 100 บาท ติดต่อเช่าบูชาที่พระสงฆ์ที่จัดรายการธรรมะทุกรูป ติดต่อสอบถามได้ที่ 086 181 0423 และ 099 836 6322 หมดเขตจองวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 อดีตจะหมดจด อนาคตจะสดใส ต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปิ๋นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ ในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ ทุกวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญ ป้อแม่ปี้น้อง ฟังกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือนตังหลายเนาะ เปิดวิทยุฟังกั๋นยังตังบ้านตังจอง ในรายก๋านบ่าย 3 วันนี้ก็ปบปะกับต๋นโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนั่น ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายก๋านอยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ส่งสัญญาณไปตี้วัดปากตางเจริญ ปากตางเจริญก็ขยายกระจายเสียงไปหลายสถานีเนาะ รายก๋านนี้ก็มีจื้อว่ารายก๋านสารธรรมยามบ่ายเนี่ย ก็มาปบปะกั๋นทุกวันจันทร์วันอังคารเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บริหารเวลาไปก่อน เดือนกุมภาเปิ้นก็จะปรับผังรายก๋านเวลาแถมใหม่เนาะ วันนี้ก็ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเตสนาเรื่องปากเรื่องต๊องเนี่ยเนาะ เป๋นธรรมบรรยายเนาะ ก่อนตี้จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมก็เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาได้ฟัง กั๋นตังบ้านตังจองนี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเฮ้ย ตี้เปิ้นรับสัญญาณในรายก๋านธรรมะภาคบ่าย ช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกาเนาะ 2 ชั่วโมงต่อจากนี้ไป แต่ว่าเฮาพักครึ่งตวยเนาะ จะเปิดโอกาสหื้อศรัทธาเจ้าปี้นายน้องได้โทรมาสองภาค ช่วงแรกกับช่วงสุดท้าย เปิดบ่หลาย เอาหน่อยๆ ก่อนเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนาะ ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนาะ โซนใต้นี่ก็ฟังกั๋นได้ชัดเจนเนาะ โซนใต้นี่นะ ฟังกั๋นไป สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ครอบคลุมถึงสามอำเภอ ตั้งแต่แม่อาย ฝาง ไชยปราการ ฟังกันไปเนาะ เอาตังปู้นเปิ้นฟังกันนักกันหลายนะ แต่บางพ่องเปิ้นฟังบ่ได้ เปิ้นบ่โทรนะ ฟังไปอะเนาะ อี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังกันไปเด้อเนาะ นะ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ โองขะหลงในเมืองเนอะ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้โองขะหลงในเมืองนี่ดังแผวหล่ายดอยปุ้นเนอะ ดอยนางแก้วก็ ดังไปหล่ายปุ้นเนอะนะ ไปตังดอยขุนตาลแถมอย่าโด โอ้ แม่จันฟอง ปงดอนเขา ตังปุ้นเปิ้นก็ฟังกัน แม่เสงี่ยมเขาก่าอี้นะ แม่หยังจันแรง เอา สถานีมนต์เสียงธรรมนี่ก็ข้ามดอยไปเหมือนกันเนอะ มนต์เสียงธรรมนี่อยู่ปุ้นเนอะ เมืองแม่แจ่มปุ้นนะ ศรัทธา วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ปุ้นเนอะนะ ไปตังวัดนาบุญ นามนบุญนาก็ พระครูเขาปุ้นเนอะ ตังปุ้น แล้วก็สถานีวิทยุชุมชนคนนะ อันนี้ว่าไปเถอะ สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ อันนี้ใกล้หน่อยเด้อ แต่ดังไปไกลนะ ในเมืองได้ยินหมดอะ บ้านทุ่งเรดิโอ FM ก็ 89.50 เมกะเฮิรตซ์นะ อยู่ตี้บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอแสนป่าตองเนอะ โด ศรัทธา ห้าสถานีกันนะ ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังกันไปมันจะได้เสียงสักบาทเนาะ ถ่านบ่มีก็เปลี่ยนถ่านเด้ ถ่านวิทยุนะเนาะ ดีใจแถมอย่างหนึ่งเนอะ ศรัทธา เดี๋ยวนี้เปิ้นขยับเขยินเลื่อนไปนะ ตี้ว่าจะอัน ลดความดัน โห ไปความดันเด้มใด ลดความถี่อะ จาก 500 เป๋น 50 เองนะ โอ้ เดี๋ยวนี้เปิ้นเลื่อนไปเนาะ ก็ฟังกันไป ศรัทธา โอ้ วันนี้วันจันทร์นะเนาะ วันจันทร์ที่ 31 สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วเนอะ หลวงเอ้ย แล้ววันนี้ก็วันหอวันโกน พูกก็วันศีลแถมเมาะ เดือน 4 จะดับแล้ว เดือน 4 จะดับ มกราก็จะไปแล้ว นี่ เดือนกุมภาก็จะเข้ามาเนาะ แล้วก็เดือน 5 ก็จะออกมาแถมแล้วเนาะ เดือน 5 นี่ ปุทโธ ดอกกวาว ดอกแดงนี่ ปุทโธ โอ้ย สมัยแต่ก่อน บ้านนอกบ้านนา ตังอัน ตังถิ่นบ้านนอกบ้านนานี่นะ ศรัทธา กลางตุ้งกลางนา ตังแสนนาก็ตังปู้นนะ ปุทโธ เก๊าดอกกวาวนี่นะ มันดอกนี่มันเหมาะลำเรืองงามนะ ดอกแดง ดอกกวาวนี่นะ เป๋นดีงอมไหมหรอ เอาไปนั่งอยู่ปื๊นนะ ตกมาโลโลโลแหละ มันยังหื้อมันยังตก นกมันมาดูดน้ำหวานมันเฮ้ย นกนะ นกน้อย โอ้ เป๋นว่าเดี๋ยวนี้บ่มีอะ เปิ้นไถ่ตัดกันไปหื้อหมดอะ ได้ศรัทธาได้ เสียดาย ดอกกวาวนี่นะ ดอกแดงมันงาม มันดอกเป๋นฤดู เดือน 4 นี่มันหนึ่งดอกแล้วดอก 4 ปลายๆ นี่นะ เดือน 5 นี่ แดงฮะ แดงห่ามเนาะ เอา วันนี้มาปบมาปะกัน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังกันไปเนอะ เจ้าปี้นายน้อง ศรัทธาญาติโยมนาบุญ ในรายการอันสารธรรมยามบ่าย ก็ครูบาอาจารย์ก็มาจัดกันหลายก็หลายต๋นหลายองค์ อาจารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็จะมาวันปุธเป๋นก๋านสนทนาธรรม นะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี โอ้ วันนั้นนี่หันเปิ้นจัดกันอลังก๋านเนอะ ตุ๊ลุงบ่ได้ไปสักกำ เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุเมธเปิ้นก็โทรมาหาตุ๊ลุงนะ โอ้ มันสุบจับกันแต๊ ตุ๊ลุงก็ไปลากผาสาทครูบา โอ้ เสียดายแต๊ ๆ แต่หลวงพ่อเปิ้นก็ไป โอ้ งานเปิ้นคนนักคนหลาย ครูบาอาจารย์ก็มากันหลายเนาะ สืบชะตาตี้วัดมอฤๅษีแล้วไปแล้วศรัทธาเนาะ แล้วก็เปิ้นก็จะมาอู้มาจ๋าเนอะ ต้านพระครูสุเมธธรรมเสวี แล้วก็ถ้าเมื่อค่ำยามคืน บึด 2 ทุ่มก็ฟังครูบาดอยอย่างอั้นเนาะ วันจันทร์นะ วันจันทร์ก็ครูบาดอยเปิ้นก็จะมาอู้มาจ๋า ในรายการของเปิ้น เมื่อค่ำยามคืน คืนแล้วนี่ก็ฟังครูบาอาจารย์ อาจารย์วรรณชัย ชยานันโท ต้านพระครูสาธิตสารคุณ ต้านพระครูกัลยาณปราโมทย์ เปิ้นอู้กั๋น โอ้ คนเฮานี่เป๋นว่าบ่เอาศาสนานี่จะหลายแล้วดะ เอ๊ะ กันเขาเป๋นเขาต๋าย ยะจะใดเนาะ เขาจะไปตางใดเนาะ ตังบ้านเฮาเมืองเฮานี่เป๋นว่ามีเป๋นแสน เมืองบ้านนอกเมืองนอกเมืองนา ทั่วโลกนี่มีเป๋นปันกว่าล้านเนาะ ศรัทธา เฮาต้องมีหยังยึดเหนี่ยวจิตใจ๋เนาะ ศรัทธาเนาะ เวลาเฮาตุ๊กอกตุ๊กใจ๋มาเนี่ย ไปวัดไปวามันก็ผ่อนคลาย ฟังน้ำฟังธรรมก็ผ่อนคลายไปเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาน้ำธรรมกำสอนเนี่ย ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋เนาะ เอารัตนตรัยนะ แก้วเจ้าตังสามเนี่ย คนตี้เปิ้นจะไปยากต๋ายยาก เปิ้นยังไปสอนปุทโธ ธัมโม สังโฆเนาะ ลูกเนาะ ก็เอาสรณะตี้ปึ้งก็คือแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาวันนี้ก็ ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเตสนามาเนาะ ศรัทธาเนาะ ของตุ๊อุ๊ยนะ หลวงพ่อบุญปั๋น วัดแม่โป่งปู้นเนาะ เป๋นธรรมบรรยาย ศรัทธา ธรรมเปิ้นว่า โอฐภัยเนี่ย เรื่องปากเนาะ ปากนั้นสำคัญไฉน อี้นะ ก็เดี๋ยวจะว่าธรรมบรรยายหื้อศรัทธาได้ฟัง ชั่วโมงตี้สองก็จะเอานิทานธรรมเนาะ ในชาดกมาเล่าหื้อศรัทธา เกี่ยวกับว่าคนเฒ่า ว่ายากสอนยากนะ เป๋นจะใดเนาะ ว่าง่ายสอนง่ายเป๋นจะใด อี้นะ ก็เดี๋ยวภาคช่วงสุดท้ายเนาะ เอาละ ต่อนี้ไปก็เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวล่ำเวลา ไปกว่านี้ ตุ๊ลุงก็จะเตสน์ธรรมบรรยายเป๋นอัน ณ บัดนี้นะ เป๋นเรื่องปากเนี่ย ศรัทธา เรื่องโอฐภัย ปากนั้นสำคัญไฉน เกยเตสน์แล้วเนาะ ก็เอามาลื้มเล่าหื้อศรัทธาได้ฟังแถมอีกอะนะ ตั้งนะโมก่อนเนาะ ลองเนาะ ฟังไปหลับไปเนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โมกโข กัลยาณิยา สาธูติ นี่ ก็ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงธรรมเตสนา อันเป๋นโอวาทา หรือว่าโอวาทกำสอนขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เปื้อประดับสติปัญญาแก่บรรดาต้านสาธุชนตังหลาย ทุกเพศทุกวัย จุ่งสำรวมก๋ายวาจ๋าใจ๋ น้อมรับสดับรับฟังต่อไป วันนี้ก็จะยกหัวข้อเรื่องของปากนี่ เรื่องของปาก เพราะว่าปากนี่เป๋นอวัยวะสำคัญของมนุษย์คนเฮา ทุกเพศทุกวัยตึงญิงตึงจาย จนมีก๋านยกย่องปากว่า ปากเป๋นเอก เลขเป๋นโท หนังสือเป๋นตรี เนาะ คนเฮานี่จะสบาย จะตุ๊กข์ยากลำบาก ยากเย็นเข็ญใจ๋ นะ จะอยู่ร่มเย็นหรือเดือดร้อนสารพัด ส่วนมากเนื่องมาจากปากตังนั้น ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ้ย ปากนี่นะ เรื่องเล็กจะหื้อเป๋นเรื่องใหญ่ อู้บ่ฮู้จบบ่ฮู้สิ้นก็มี แม้ตี้สุดบ้านเมืองทั่วโลก ปั่นวุ่นวาย ระส่ำระสาย ยุ่งเหยิง อาฆาตพยาบาท ขาดสันติสุข มูลเหตุก็มาจากปากตังนั้นเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นเรื่องของปากจึงเป๋นเรื่องตี้น่าสนใจ๋เป๋นพิเศษ เพราะว่าปากนั้นนะ แม่หลวงเอ๋ย ปากนั้นสำคัญไฉน ภาษาบาลีเปิ้นเรียกว่า มุข เนี่ย มุขนี่ก็แปลว่า หัวหน้าเป๋นประมุข นี่ หัวหน้านะ หัวหน้าเป๋นประมุข คือเป๋นใหญ่นั่นแหละ ปากเป๋นอวัยวะน้อย มากกว่าบรรดา ตี้มีอยู่ในร่างกายเฮานะ ปากมีปากเดียวอะนะ ธรรมชาตินี่ แปลว่าธรรมชาตินี่ หื้อมาเป๋นกู่ลอ มาเป๋นกู่หยังล้ำเลยตุ๊ลุง ก็หูก็เป๋นกู่อะเนาะ มีสองใบสองหูลอ ต๋าก็มีสองแก่นนะ ฮูดังก็มีสองฮูอะเนาะ จึงเป็นอัน เอก ปากมีอันเดียวอะ ปากมีอันเดียวจึงเป็นเอก เพราะมีฤทธิ์มากเนอะ ปากนี่นะ มีทั้งคุณอนันต์ มีทั้งโทษมหันต์เนอะ หน้าที่ของปากมีสองอย่างก็คือ กินกับอู้ หรือว่าพูดนี่นะ มันมีอย่างสองอย่างเนี่ยนะ โอ้ จะตุ๊กข์จะยากจะกินหยังก็อิ่มก็จ่อว่อหูวายเนี่ย ลุงเอ้ย นะ แต่ละหน้าที่นี่ก็สำคัญกำแล้วเนอะ เรื่องกินเนี่ยเนาะ หนึ่ง หน้าที่กิน เอ้า หน้าที่เรื่องกินนี่เป๋นจะใด เรื่องกินนี่เป๋นใหญ่เนอะ ศรัทธา ลุกมายามเจ้านี่ ปุโตยำหยังเด้อนี่ ปุโต ทะโลเสียนบะ บะบัดจะหนึ้งข้าวจะกินทำแล้ว จะเอาใส่จ่อว่อหูวายทำแล้ว เนาะ ในชีวิตประจำวันของเฮานี่ อันแปลว่าตลอดถึงสรรพสัตว์ที่เกิดมากินนี่นะ บ่กินก็ตาย เปิ้นว่านะ บ่กินก็ตาย จึงมีคำกล่าวข้อเท็จจริงไว้ว่า เรื่องกินนี่เป๋นเรื่องใหญ่ เรื่องตายนี่เป๋นเรื่องกลาง ว่าเรื่องตะรางนี่เป๋นเรื่องเล็ก เขาดีจ่างว่าเด้อ เพราะว่าสังขารร่างกายของคนเฮานั่นนะ บ่ใจ้ว่าจะเป๋นวัตถุสำเร็จรูปที่สร้างขึ้นมา แล้วก็จ๋ำเป๋นจะต้องบำรุงฮักษากะนะ บำรุงฮักษาหล่อเลี้ยงปรนเปรอจนกว่าจะตายไป นี่เนาะ ศรัทธา คันเลี้ยงปรนเปรอบ่ได้แล้ว คังเอ้ย ก็ลูกหลานมาป้อนหื้อแหมอี้ นะ ทั้งสัตว์และคนนี่นะ มันกินบ่เหมือนกันลอ ศรัทธา เนาะ สัตว์คันมันหิวมาเนี่ย สัตว์กับความหิวเกิดขึ้น แต่ต่างอาหารนี่มันบ่เหมือนกันเต้าอั้นนะ แต่มันกินเหมือนกัน มันหิวมันมาก็กิน แต่ว่ามันกินต่างกัน นี่กินเหมือนกัน สัตว์บางชนิดกินสดๆ เลย บ่ต้องหุง บ่ต้องต้ม เช่นอย่างงัวควายนี่ งัวควายกินหญ้านี่ กินผักกินหญ้า กินตามธรรมชาติ บ่มีระเบียบ บ่มีพิธีรีตองหยัง บางคราวก็ลู่กันกิน แย่งกันกินก็มี ขวิดกันนี่นะ ควายน่ะมันลู่กันกินน่ะ ผิดกับมนุษย์ กิน ต้องเป๋นระเบียบเรียบร้อย บ่แย่งกันกิน เพราะว่าคนเฮามีสติ มีปัญญา มีคุณธรรม ฮู้จักละอายนะ อาหารต้องปรุงหุงต้มกับไฟหื้อมันสุกก่อน แต่บางทีเขาก็บ่สุกนะ เอาดิบๆ นะเนาะ คั่วก็มี ดิบก็มี หยังหมด หื้อมีรสมีกลิ่นก่อนนะ คนเฮาถ้ากินนี่นะ สัตว์และคนนี่กินต่างกันอย่างอี้เน้อ ลุงเน้อ แต่คนเฮาบางคนบางพวกนี่นะ ก็มาหันแก่กินเกินไป หันแก่ปากแก่ต๊องแก่ตั๋วเกินไป ถ้าจะจ้วยเหลือหยังเนี่ยนะ เปิ้นขอความจ้วยเหลือ เปิ้นจะปลูกหอยอเฮือนเนาะ ก่อนนี่เปิ้นขอกันมันได้ดอก บ่ว่าจะกิจการงานใดก็ตามในหมู่บ้านนะ หรือว่าในหมู่คณะนะ เปื้อนบ้านใกล้ชิด ติดต่อใกล้เคียงกัน เปิ้นก็จะตักต้วงเรื่องกินก่อนน่ะ เอาหยังมาเลี้ยงกันเนี่ยเนาะ เอาฟักหมุนนี่มาด้วย เอาหยังมาเลี้ยงกันเนี่ย จะเรียกร้องเรื่องข้าวปลาอาหารก่อน ต้องเอาอย่างอี้ ต้องเอาอย่างอั้น ต้องเอาอันนั้นมาเน้อ เอานี้มาเน้อ ทั้งๆ ที่ยังบ่ได้เยียะก๋านงานหยังมีเด้อ ยังบ่ได้เยียะก๋านเนี่ยนะ ยังบ่ถึงเวลาเด้อ เรียกร้องเหียแล้ว โอ้ มันนั้นซื้อเฮือนมาหลังจัดใหญ่บ่เฮ้ย มาหลิ้นมาจุ๊เขียงบะบ่า จะลาบจิ๊นจุ๊เขียงเปิ้นบะ บางคนนั่นก็ใจบาปหยาบช้าเหมือนกันเด้อ จี้ปล้นเขามากินก็มีนะ หยุด อันนี้คือการปล้น สตางค์มีเท่าใด เอามาหื้อหมด โจรก่อนนะ ต้านได้มั่ว โห อันนี้ปล้นกันเนี่ย ใช่แล้ว ยอม เพราะว่าจี้ปล้นของเปิ้นมากิน ยอมลดศักดิ์ศรีของตั๋วเก่า คือว่า ก็บ่ต่างกับสัตว์เต้าใดนักว่า เปิ้นว่านะ ความจริงมนุษย์คนเฮานี่ เกิดมาสร้างสรรค์เนอะ ทำคุณประโยชน์ บ่ใจ้อยู่เปื้อกิน เฮากินเปื้ออยู่ นี่ อยู่เพื่อทำประโยชน์ส่วนตนและก็ส่วนรวมตลอดถึงประเทศชาติโตย อันเป็นอุดมชีวิตอันผะเสริฐ สำหรับผู้ที่มีคุณธรรมเนอะ ศรัทธา ย่อมบ่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต บ่ผิดศีลผิดธรรม หากินโดยสติปัญญา บ่ต้มตุ๋นหลอกลวง เรียกว่า สัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีโว ปัจจัยสำคัญ คืออาหารสำหรับชีวิตคนและก็สัตว์ ดังกล่าวแล้วเนาะ ดังบาลีเปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า สัพเพ สัตตา อาหารัฏฐิกา นี่แปลว่า สัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีชีวิตเนื่องโดยอาหารเนาะ นะ แต่ถ้าคนเฮาทำมาหากิน บ่นึกถึงศีลธรรมในด้านจิตใจ หันแต่ปากแก่ต๊องอย่างเดียว นะ ยอมลดศักดิ์ศรีหื้อเขาประณามหยามเหยียด นะ ก็จะหมดค่า ความเป็นคนไป นะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นตรัสสอนพุทธบริษัทเกี่ยวกับการกินว่า นะ ฆาสะเหตุปิ กะเรยยะ ปาปัง นี่แปลว่า บ่ควรทำบาปเพราะหันแต่กิน ดังนี้เนาะ ยิ่งในสมัยปัจจุบันนี่ บ้านเมืองเจริญ มี ร้านก๊า ร้านอาหาร ภัตตาคารใหญ่โตโอฬาร ใหญ่โตรโหฐานนะ ล่อตาล่อใจ ผ่อไปตางใดก็มีแต่ผู้คนล้นหลามเด้อ นะ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันมีอะกะ เนาะ นะ โอ้ ผู้คนล้นหลาม มีตึงกิน มีตึง ดื่ม ครบวงจร สุรานารีมีพร้อม ว่าเปิ้นว่านะ ตึงกลางวัน ตึงกลางคืน เจ๊ายันค่ำ รุ่งสว่างพู้นน่ะดู กฎเกณฑ์ธรรมชาติสามเวลาเนอะ แต่ว่าเฮาฝืนธรรมชาติ กินจุกกินจิกนะ บ่เลือกกาลเวลา ค่ำคืนก็ไปกินกันอยู่อะ ก็ควรที่จะได้บังคับหักห้ามใจไว้พ่องพอประมาณเนอะ โภชเน มัตตัญญุตา รับประทานอาหารแต่พอสมควร บ่นักบ่น้อยเนาะ กำโบราณเปิ้นบอกไว้ว่า กินข้าวหื้อไว้ ต่าน้ำ นี่ ต้านผู้ฮู้เกยเปรียบเทียบปากไว้ว่า เหมือนฮูเหว ดู เหมือนฮูถ้ำลึกนะ ปากเฮานี่นะ เหมือนฮูเหว ฮูถ้ำลึก เอาสังไปใส่สารพัด ทิ้งลงเหวไปหมดนะ ทิ้งลงไปหมด ตึงวัน ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี บ่มีวันเต็มสักเตื้อ บ่เต็มแหละโธ่ ปากนี่เหมือนโม่ไฟ ว่าเปิ้นว่านะ ปากนี่เหมือนโม่ไฟ เพราะว่าสามารถเคี้ยวบด บดเคี้ยวสิ่งของต่างๆ หื้อแตกละเอียด เปิ้นว่าหื้อแตกละเอียด ร่อยหรอหมดไป กินของเสพติด เช่น สุราพ่อง กัญชา เฮโรอีน เปิ้นว่านะ เรียกว่าอบายมุขเนอะ นะ ปากตางแห่งความฉิบหาย ว่า ปากเฮาบางครั้ง เป็นนายของจิตใจเนอะ บังคับหื้ออู้ หื้อทำ นำมาซึ่งความเดือดร้อน และหายนะเนอะ นะ ต้องมีสติ ควรระมัดระวังตี้ปาก นะ วาตภัยเนอะ นี่นะ วาตภัย เหมือนพายุลมมรสุมนะ มันพัดกระหน่ำตึกรามบ้านเรือน หื้อ ถล่มทลายเสียหายไปก็ได้ หื้อเย็นก็ได้ หื้อฮ้อนก็ได้นะ ปากนี่นะ หื้อเป็นคนดี หรือว่าเป็นคนเสียก็ได้หมดอะ เพราะลมปากมีอิทธิฤทธิ์ มีอิทธิพลนักกำแล้วเนอะ นะ มีผลหื้อเห็นแก่ผู้อู้ ผู้พูดนี่นะ แล้วก็ผู้ฟังโตย นี่ หื้อเคลิบเคลิ้มหลงใหล ใฝ่ฝันผูกพันซึ่งกันและกัน เหมือนจายหนุ่มหญิงสาวตี้เปิ้นอู้กันนี่นะ พร่ำพลอดกัน ด้วยสำเนียงหยาดเยิ้มหยดย้อย เหมือนน้ำอ้อยน้ำตาล ว่าเปิ้นว่านะ ดังกลอนสุนทรภู่เปิ้นว่าไว้บทหนึ่งว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้น แล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ปากฮูน้อยๆ นี่นะ ปากฮูน้อยๆ เบ่งลมออกมานะ ปั๊ดแผ่วเบานะ มอละ สามารถหื้อคนฮักกันก็ได้ หื้อคนจังกัน เหยียดหยามเกลียดจังกันก็ได้ ดีใจเสียใจก็ได้เนอะ ถึงบ่ยอมผ่อหน้ากันก็มีนะ ก็ด้วยว่าลมปากเนี่ย มันมาอู้ย้อนกูเนี่ยมาผิดใจ ดื่มปากหอผ่อหน้ากำแล้วละไอ้น่ะ บางทีปลอบโยนกัน ผิดหวังท้อแท้ บ่กินข้าวบ่กินน้ำ ผิดหวังท้อแท้ มีกำลังกึ๊ดกำลังใจ หื้อมีความหวังขึ้นมาก็ได้นะ มีกำลังใจขึ้นมาทั้งนั้น เพราะกำอู้เนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ มันอยู่ที่กำอู้เนี่ย มันอยู่ที่กำขามเนาะ เป็นตัวแทนของจิตใจเนอะ อู้เหลวไหลสับปลับเนี่ย แบบว่าอู้จ้วงจาบ หยาบคาย โป้ปดมดเท็จ โกหกหลอกลวง ล้วนแสดงถึงจิตใจต่ำทราม อำมหิต ผิดมนุษย์ ฉะนั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แปลว่าท่านผู้ฮู้ทั้งหลายนี่ แปลว่าจำแนกแยกแยะปากคนเฮาเนี่ยหลายประเภทเนอะ นี่มีหลายประเภทนะ เช่นว่าคนตี้อู้นักปากพล่อยๆ บ่ค่อยเลือกกาละเวลา แล้วก็สถานตี้ ในรถในเฮอ ใผจะสนใจบ่สนใจ จะรำคาญหรือบ่รำคาญก็ตาม เรียกว่าปากตลาด โอ้ ปากตลาดว่ะ แล้วก็อู้จ๋าบ่ไพเราะเพราะพริ้ง เสียดแทงแสลงใจแก่ผู้ฟัง เรียกว่าปากตะไกร นี่ ปากมีดแซมอะ หลวง มีดแซม กำยองเปิ้นว่ามีดแซมนะ ตะไกรเนี่ยนะ มีดยับ มีดยับนี่นะ มีดแซมว่ะ ปากคนชอบนินทาว่าฮ้ายป้ายสี สิ่งตี้บ่ดีบ่งามของคนอื่นเนี่ย เอามาติฉินนินทา วันไหน วันทั้งวันนี่บ่ต้องทำการทำงานหยังวะนะ แต่ซุบซิบเล่าหน้าตาขวัญ เล่านินทาเปิ้นนะ คนนั้นเป็นอย่างอี้ คนนั้นเป็นอย่างอั้น อย่างอี้อย่างอั้นนี่นะ ติฉินนินทาเปิ้น ได้มูลนิธิย้อยบ่อนนึงก็ไปเล่าขวัญเปิ้นนะ คนลักษณะนี้เปิ้นว่า ไปตี้ไหนถ้าว่าบ่ได้นินทาคนอื่นนี่นะ สมองมันจะแตก หัวมันจะระเบิด มันจะนอนบ่หลับ เรียกว่าเป็นกรรมชนิดหนึ่งของคนคนนั้นเนอะ กันได้เล่าขวัญใผเนี่ยมันได้นะ บ่ใจ้คนฉลาดหลักแหลมหยังเลยนะ อันนี้เปิ้นเรียกว่าปากกระโถน ดู โอ้ เปิ้นเอามาเปรียบกระโถนกันนี่ หลวงเอ้ย ขี้ซ้ำขี้แซมขี้ติฉินนินทาเปิ้นนี่นะ เพราะว่ากระโถนนี่สำหรับใส่สิ่งตี้เป็นโสโครกบูดเน่าสกปรก คนเฮาชอบสืบสาวเล่าเรื่องความลี้ลับของคนอื่น โดยตัวเอง บ่ได้มีสินจ้างหยังสักอย่างเลยนะ แล้วก็มาประโคมข่าวเนี่ยนะ เขาเรียกว่าปากบอนหนอนซอก แน่ คนปากบอนหนอนซอก ดู บางคนชอบยุแหย่หื้อเปิ้นทะเลาะวิวาทกัน บาดหมางกัน นี่ แตกความสามัคคีกัน ยุหื้อผัวเมียเปิ้นผิดกัน นี่ ยุหื้อญาติพี่น้องเปิ้นผิดกัน สหายแก้วสหายคำผิดกันนี่นะ แตกหมางกัน ปั้นน้ำปินโต กำมีแปงใส่ กำใหญ่แปงเอาอั้นน่ะ ไปยุแยงตะแคงรั่วนะ แฝงไปด้วยความอิจฉาริษยาวะนะ บ่หื้อเปิ้นได้ดิบได้ดีเด่นกว่าตัวเอง นะ เลวระยำมากว่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปากเน่าปากเหม็น นี่ ทางธรรมเปิ้นเรียกว่า คูถภาณี คูถภาณี ส่วนคนตี้ปากหอมนั่นน่ะ คือคนตี้มีวาจาซื่อสัตย์สุจริต ปากกับใจตรง กันเนอะ บ่มีลับลมคมใน อู้ความจริง ฮู้ก็ว่าฮู้ หันก็ว่าหัน บ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้ บ่หันก็ว่าบ่หัน อี้น่ะ ดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดี มีสัจจะวาจา กำอู้บ่หื้อโทษ ปินพิษปินภัยแก่ตนเองและผู้อื่นนะ เปิ้นก็ว่ากำอู้กำออกมานี่ น่าฟัง น่าเจื้อถือเนอะ บ่เกิดความเสียหาย ตางธรรมเปิ้นเรียกว่า บุปผภาณี แน่ คนมีวาจาสุภาพไพเราะ เสนาะหูนะ นิ่มนวลอ่อนหวานขานเพราะ ฟังแล้วซาบซึ้งตรึงใจ ใผๆ ก็อยากจะนั่งฟังอยู่ใกล้ๆ เนี่ย บ่อดสู สมควรเรียกคนปากหวานนะ ทางธรรมเปิ้นเรียกว่า มธุภาณี นะ ดังกำว่า กำปากจ๋าหวาน เปียงตาลสูนอ้อย สูนใส่ตวยมธุนะ สูนตวยมธุ จึงเป๋นอันว่า ถ้อยกำสำนวน กำอู้กำจ๋าของมนุษย์คนเฮานี่ มันจึงเป๋นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเนอะ ที่สามารถจะนำความเสื่อม ความเจริญ ความวิบัติล่มจมมาสู่ตนเอง และก็สังคมส่วนรวม ประเทศชาติด้วยนะ ตลอดถึงมวลมนุษยชาติทั้งโลก ฉะนั้นจะหันได้ว่าทุกประเทศจะมี สถานทูตประจำไว้ว่าแน่ สถานทูตเปิ้นนะ เพื่อเป๋นปากเป๋นเสียงแตนรัฐบาล หื้อเข้าใจ๋กั๋น บ่ระแวงกั๋นนะ เปิ้นว่าติดต่อมาก้าขายกั๋นเนี่ย เจริญสัมพันธไมตรี ตึงก๋านบ้านก๋านเมือง ก๋านก้าก๋านขาย ก็ต้องใจ๊ลิ้นใจ๊ปากเป๋นสำคัญเนอะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นสอนไว้ว่า เรื่องอู้นี่มีอยู่สี่อย่างแท้แล้วเด้อ อู้จ๋าเนี่ยมีสี่อย่าง คือหนึ่ง อู้ความจริงเนอะ อู้ความจริงเป๋นสิ่งตี้มีประโยชน์ สอง อู้ม่วนจ๋าหวานสมานจิตใจ๋ สาม อู้ถูกกาละ แล้วก็โอกาสโตย สี่ อู้ไปแล้วบ่เดือดร้อนกับตนและผู้อื่น ความจริงกำอู้กำจ๋านี่เป๋นกำเท็จ บ่เหลวไหลอี้นะ บ่เป๋นกำเท็จ บ่เหลวไหล บ่เสแสร้งเอง นะ สามารถก่อประโยชน์แต๊จริง อ่อนหวานก็คืออู้ระรื่นหู ฟังแล้วเย็นกายสบายใจ๋ บ่โฮกฮากหยาบคายนะ กำตี้ฟังแล้วประทับอกประทับใจ๋ น่าเคารพนับถือ บ่ใจ้ประเภทปากหวานก้นส้ม แฮ่ ปากหวานก้นส้มมันเป๋นจะใด ก็ว่าอู้ถูกกาลเทศะ บางอย่างนี่ต้องผ่อดูเวลาสถานตี้นะ บางอย่างนี่ต้องผ่อดูเวลาสถานตี้ ควรอู้หรือว่าบ่ควรอู้ ก็กำตี้อู้สมควรแก่สถานตี้ หรือว่าบ่สมควรนะ หรือว่าสถานตี้เนี่ยควรอู้หรือว่าบ่ควรอู้นะ อู้ไปแล้วก็จะเสียหาย เป๋นสิ่งตี้คำนึงเนอะ อู้ไปแล้วบ่ทำความเดือดร้อน เพราะว่าคนเฮานั้น ในสังคมเดียวกั๋นนี่นะ อยู่ในสังคมเดียวกั๋นนี่นะ มักจะเกิดความวิวาทบาดหมาง นำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองแล้วก็ส่วนรวม มีอยู่บ่น้อยนะ เกยปรากฏอยู่บ่อยๆ จึงควรระวัง พิถีพิถันอย่างรอบคอบ ก่อนตี้จะอู้จะกึ๊ด เนี่ย จะกึ๊ดจะอู้หยัง ความเดือดร้อนวุ่นวายก็จะมาหา จะบ่เกิดนะ ถ้าเฮามีสติในก๋านอู้ เรื่องปากเป๋นเอก เลขเป๋นโท รวมตึงก๋านกิ๋นนะ รวมตึงเรื่องกิ๋น ตึงเรื่องอู้เรื่องจ๋า เสมือนเปรียบเหมือนนั่น เฮาสุมานะ ย่ำเฮอสองแคมนะ ย่ำเฮอสองแคม พอยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งแล้ว เฮอก็จะล่มจะจ๋ม นี่เนาะ ปากก็เป๋นประตู๋หนตางตี้ไปสู่นรกอบายก็ได้ ไปสู่สวรรค์จั้นพรหมก็ได้ ไปติดคุกติดตะรางก็ได้ นะ หรือว่าไปเพิ่มบุญบารมี หื้อมีโจควาสนาก็ได้นะ ฉะนั้นต้านสาธุชน และก็วิญญูชนตังหลาย เปิ้นว่าพึงพูดดี คิดดี ทำดี ปรารถนาดี ซึ่งกั๋นและกั๋น ความสุขสันต์สวัสดี ก็จะบังเกิดขึ้นในโลกใบนี้อย่างแน่นอนเด้อ สมดังเตสนาพุทธภาษิตตี้ลิขิตไว้เบื้องต้นว่า โมกโข กัลยาณิยา สาธุ เปิ้นแปลว่าพึงเปล่งวาจางาม ไม่พึงเปล่งวาจา ชั่ว การเปล่งวาจางามยังประโยชน์หื้อสำเร็จ และการเปล่งวาจาชั่วนั้นทำความเดือดร้อนมาหื้อเฮานะ เตสนาวสาเน ในที่สุดเนาะ ในการมาบรรยายธรรมเตสนาในครั้งนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญกินบุญตานของป้อออกแม่ออกศรัทธาอุบาสกอุบาสิกา จุ่งมารวมกันเป็นตบะเดชะ ปกป้องคุ้มครองฮักษายังป้อออกแม่ออกศรัทธา หื้อได้อยู่เย็นเป็นสุขเน่อ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง หื้อได้เจริญไปโดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิพาราตรีกาล ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ นี่ อาตมาแสดงพระธรรมเตสนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอ สมมุติยุติลงปงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จบลงไป ปากนั้นสำคัญไฉน เนาะ ปากนี้เปิ้นมีไว้ปากเดียว เอาไว้เกี้ยวไว้กินแล้วไว้อู้สองอย่างนะ แต่มันสำคัญกันแล้วนะ จะฮ้ายจะดี จะตุ๊กจะผาน จะร่ำจะรวยก็อยู่ที่ปากนั้นแล้วเนาะ ปากปินเอก เลขปินโท อย่างที่ว่าน่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ศรัทธาญาติโยมที่ได้ฟังกัน ขอบคุณตุ๊อุ้ยโตย หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธัมโม ตุ๊ปี้สมเพชร ปัญญาโน โตยเนาะ ก็เป็นธรรมเตสนาธรรมทาน หื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังกันนะ ก็วันต่อๆ ไปก็จะได้สรรหามาแถม สรรหาน้ำธรรมคำสอน เป็นธรรมสาธาโวพองนะ โอ้ กันมีธรรมหมู่นี้นี่ โต้ เอาหยังมาอู้ล้ำเหลือเนี่ยเนาะ ก็เอาเนี่ย ของจริงเนี่ยนะ ธรรมนี่มันมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ดูมันจะมาแต่งแปลงคนเดียวหรือเนาะ น้ำธรรมคำสอน สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีนักหนาปาป่าน เพราะว่ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์น่ะเนาะ โอ้ นักแต๊นักว่า ฉะนั้นก็ฟังกันไปเถอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็จะได้ทำการบ้าน เสาะหาสิ่งละอันพันละน้อย หื้อกับศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน ยิ่งยุคนี้สมัยนี้นะ ศรัทธา คนเฒ่าเฮามันว้าเหว่นะเนาะ บ่ได้ไปตางใดอะ ตุ๊ลุงเอ้ยเนาะ ไปตางใดลูกหลานก็บ่หื้อไป ก็อยู่กับบ้านกับจ้อง ก็เอาตุ๊ลุงเขาหน่อยปิ้นกูปิ้นกิมไปเนาะ ถึงเวลาก็ฟังน้ำฟังธรรม บ่ใจ้มีก้าตุ๊ลุงเขา หลาย ก็หลายตุนเนอะ ศรัทธาเนี่ย ฟังก็หลายคืนนะ ตึงวันเสาร์วันติ๊ด ตึงวันธรรมดาเนาะ ตอนนี้ไปก็จะมีไปติ๊กๆ ก็น้ำธรรมคำสอน บ่ใจ้ว่าตุ๊เจ้าเขาเนี่ยจะมาสั่งมาสอน อั้นก็บ่ใจ้นะ เอามาอู้จ๋าหื้อฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวก่อนเนอะ อันนี้ เจริญปอนโยม ออกรายการอยู่เนอะ ทางใด นะ ออกรายการอยู่ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมก็ฟังกันไปนะ น้ำธรรมคำสอน บ่ว่าจะเป็นธรรมสาธโวนะ บ่ว่าจะเป็นธรรม ณ โอกาสบัดนี้นะ อย่างธรรมะเดี๋ยวนี้เป็นธรรม เปิ้นว่าสำนวนโวหารนี่แหละ เป็นธรรมบรรยาย ก็เป็นคำที่ดีๆ ทั้งนั้นนะ ศรัทธาเนาะ ปากนี่เปิ้นเปรียบเทียบนะ เป็นหม้อไฟอะ จะดีจะฮ้ายก็อยู่ที่ปากอะนะ ตุ๊ลุงเสาะหาธรรม เสาะหาเพลงสังข์ทอง สีใส บ่ปะได้นี่ ปอ อา ปา กอ ปาก เพลงก่อนละม่วนอะ เสาะหาบ่ปะเอ้ย เปิดให้แม่ลงฟังเอ้ย กำเดียวก็จะได้เล่านิทานนะ ช่วงที่สองนี่เป็นนิทาน คนว่ายากสอนยากเนี่ย คนเฮานี่ กันว่าหยังยาก แล้วก็เถงป๋องๆ นี่บ่ได้ดิบได้ดีนะ บ่ว่าคนใหญ่ บ่ว่าละอ่อนนะ เปิ้นผู้ฮู้นักปราชญ์ เปิ้นมาจ๋าสอนอย่างอั้นเนอะ ดีนะ อย่างอี้ดีนะ บางคนนี่ เปิ้นเรียกว่าหยัง ทิฏฐิ มานะทิฏฐิ คือถือเน้อถือโต สำเตอคนเฒ่าเนาะ ลูกหลานมาจี้แจงสั่งสอนไว้อันนี้นะ โอ้ โตทิฏฐิสูงเนาะ กูเกิดมาก่อนสูกะนะเนี่ย อาบน้ำฮ้อนมาก่อนกะนะเนี่ยเนาะ เรียกว่ามานะทิฏฐินะ เปิ้นว่ามาลดมานะ ละทิฏฐิเนี่ยกันเนาะ ที่เปิ้นมาเข้าปริวาสเนี่ยนะ ศรัทธา ต้องหันว่าครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเป็นตัวอย่างเด้อ ศรัทธาเด้อ เปิ้นมาเข้าปริวาสนะ อย่างตามกู้ปีที่เข้า ปริวาสที่วัดม่อนฤๅษีน่ะ บางตนบางองค์น่ะ เป็นเจ้าคณะพระครูนะ มาเข้ากรรมน่ะ เข้าปริวาสเนี่ยนะ แต่ว่าเปิ้นบ่บ่งจื่อ เปิ้นบ่เอ่ยจื่อ บ่ได้ บางตนนี่เป็นมหา บางตนเป็นพระครู เป็นนักเทศน์เนี่ยก็นะ ศรัทธาเนาะ บางตนเป็นมหาเถระเนี่ย แล้วก็เปิ้นมาลดมานะ มาละทิฏฐินะ ยศถาบรรดาศักดิ์เปิ้นว่าเอาไว้วัดปุ้นนี่นะ เปิ้นมาปฏิบัติก็คือว่า เปิ้นมาลดมานะ ละทิฏฐิกันเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็เดี๋ยวจะหยอบย่าง แล้วก็จะขอบคุณตางคืนปอดมบ้านทุ่งเรดิโอเนาะ ก่อนที่จะหยอบย่างนี้ก็จะฟังศรัทธาตางช่วงแรกนี่ให้สักสี่ห้าสายนะ ใผจะโทรมาก็ โทรมาที่เบอร์ 089 955 6506 นี่ คันใผมันเต้ามันแต้นก็โงดสองเนอะ โงดว่า อู้ ยังโหด ยังเลขได้ ช่วงที่สองก็ได้นะ ช่วงแรกนี่ก็จะลองเช็คสาย เช็คคืนไว้ก่อนเนาะ ถ้าใผจะโทรมาก็โทรมาช่วงนี้ให้ก่อนหนึ่งนะ แบ่งเบาภาระตุ๊ลุง เปลี่ยนนิสัย โห เปลี่ยนนิสัยเยอะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ ป้อน้อยบุญปัน อู้ วันนี้เบอร์แรกเลยเนอะ โอ้ โอ้ เปิ้นฮัก อยากรักจะฟัง โอ้ เปิ้นจังกำเดียวก็ได้อะ โอ้ แน่นอน แน่นอน แต๊กะ แต๊กะ ดีใจได้ฟังตุ๊ลุงวันนี้ นั่นกะ นั่นกะ ฟังกันไป ที่ 22 ได้มาก่อ เออ ก็ไปตวยท่านพระครูนะกะ อ๋อ โอเค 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 สบายมาก ไปกราบท่านตุ๊ลุงหำละ ตุ๊ลุงมันมีรถอะนะ เปิ้นฮ้องขึ้นก็ไป ขี่รถเก๋งอะม่วนดี ครับ กราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ 22 ก็ไปนอนปุ้นเนาะ ขอบคุณป้อน้อยเนอะ สาธุ 22 ก็ไปนอนปุ้นเนาะ เนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ท่านนาน โยมเมฆฟังอยู่เด้อ โอ้ แม่จันสีอ่ะ เจ้า โอ้ แม่จันสี แจ่งหัวริน มาแล้ว ชัดเจนดีอยู่ เจ้า แจ่งหัวริน ดีจ้ะ แจ่งหัวรินฝางเนาะ แต่ปุ้นก็ฝาง พระบาท เจ้า อุดมนะเนาะ แจ่งหัวรินฝาง เต้าอี้แล้วนะเจ้า เผื่อคนอื่นจะได้โทรพ่อง โอ้ ขอบคุณแม่นักๆ ไหว้สาเจ้า เนอะ เจริญปอน สาธุ สาธุ โอ้ เมืองฝางมาแฮงเด้อ สองรายแล้วเด้อ เอ้า 366 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้เจ้า โอ้ ฝางเด้อละแม่ปราณี จำได้อยู่แต๊ จำได้เจ้า จำได้ แม่ปราณี มณีจร เจ้า ยังฟังอยู่เด้อ ฟังตั้งแต่เช้ามาแล้วเด้อ โอ้ ดีกะ ดีกะ มอ แม่ มอ เมื่ออันออกพอดีละ คนเฮาเปิ้นจึงอั้นรู้บ่ คนเฮานี่ ถ้าจะอู้อย่างนี้ บางครั้งเปิ้นก็ชอบ บางครั้งก็บ่ชอบเนาะ แน่นอนกะ แน่นอน ถ้าเฮาอ่อนน้อมล้ำ ก็ว่าเฮาดัดจริต นั่นกะ ถ้าเฮาบ่อ่อนน้อม ก็ว่าเฮากระโชกโฮกฮาก มันได้มีไปสะปะ เปิ้นว่าปากปิ้นเหล็ก ปาก ปิ้นเหล็ก ถ้าคนเฮากระโชกโฮกฮากนี่ก็คือ อันยังไงหา บ่ได้เข้าถึงเนาะ เข้าถึงธรรมะเนาะ บ่ได้เข้าถึงธรรมะ แม่นอะ บ่ฮู้ว่าความอ่อนน้อมอยู่อย่างใด ควรอยู่กันอย่างใด แม่นอะ เจ้า ตามชัดเจนอยู่นะเจ้า ขอบคุณแม่ปราณีนักๆ เด้อ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ เจ้า ขอบคุณ โอ้ เจ้า เมืองฝางมาสามลายแท็ดกันกันเด้อ เอ้า 0899556506 เอาสายที่สี่ตั้งได้ เจริญปอน เอ้า แม่อุ๊ยอิน แม่ โอ้ ไหว้สา อุ๊ยอิน เจ้า อุ๊ยอิน แหม พี่น้อง วันจันทร์ก็ได้มาเนาะตุ๊ลุงเนาะ อุ๊ยอิน แม่สาบสะเมิงเนาะ เจ้า เจ้า สาบสะเมิง วันจันทร์ก็ได้มาเนาะ มากะ โอ้ มา ดีอกดีใจได้ยินเสียงธรรม ฟังนำธรรมคำสอนไป เจ้า ผู้ก็เอาธรรมสาธาโวให้พองอากาศเนาะ เปลี่ยนกันไป เจ้า สลับสับเปลี่ยนกันไป กำลังใจเนาะ ตุ๊ลุงเด้อ ขอบ คุณอุ๊ยอินเด้อ อุ๊ยอิน เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ ตัวแทนพี่น้องสะเมิง ลื้อนะเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดานะ ลื้อนะเนี่ย ลื้อกับยองนี้อู้กันได้ ปี้กับน้อง เจริญปอน ไหว้สาตุ๊นะ โอ้ นะครับกะ กำลังเอามาฟังมันเนี่ย ก็นึกว่ามันออกเมื่อวันนี้กะ ก็ได้มา 2 วันน่ะ วันจันทร์วันอังคารนี่กะ อ๋อ วันจันทร์วันอังคารกะ อ่ะ ก็ได้นะ ตุ้มบอกว่า อันออกเมื่อวันแล้ว กันออกเมื่อวัน เมื่อเจ้าได้ก็ฟังนั่นเนาะ เมื่อเจ้าก็ออก ฟังตรงนี้ น้าเขาสบายดีเนาะ วันนั้นน้าพันธุ์กับน้าตูมก็อันฝากบ่าเขียวหวาน อันสายน้ำผึ้งมาลังเนาะ เล่งรถเขาแนวเขา กินเนาะ ปอเล่งรถอะ ว่าเนอะนะ พวกนะ วันที่ 22 ว่าไปนอนห้วยเตียน พระบาทอุดมบ่กะ จะได้อยู่กะ มีนาบุญนะ มีนาเดือนในบุญกะ มีนาบุญกะ 22 มีนา 22 23 นี่หลวงพ่อเปิ้นยกฉัตร แล้วเปิ้นจะร้องอายุเปิ้นด้วยเนาะ ให้ปากันบุญ ถ้า ได้ไปอยู่ ก็รถไปแอ่วกันไป รถไปแอ่วพวกกะ แล้วไปหาปอเล่งรถเขาบุญเนาะ ไปแอ่วโซนเขาเหรอ ข้อมูล นั่นกะ อ่ะ ยินดี ขอบคุณนะครับเนอะ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ สาธุ หน้านุ่งสูงซองเนอะ ตังไม่อายบนห่างต่ำบนนั้นเนี่ย โธ่ หน้านุ่งสูงซองตะปูนเปิ้นรวยๆ ทั้งนั้นน่ะ อีปอน่ะ มันโจไปมันไปเลย ดูกับ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สุกแก้ว ศิลาพรเนอะ แม่สุกแก้ว ติดตามตลอด แต่ว่าเมื่อแลงกับฟังแล้วบ่โทรบ่ได้เจ้า อ๋อ ดีกะ ศิลาพร ติดตามตุ๊ลุงเจ้า น้ำหวาน บ่ได้ไปไหน นี่ เอาธรรมะธรรมโมเนี่ย น้ำธรรมคำสอนเนี่ย เป็นที่จั้งที่เปิ้งเด้อเจ้าเด้อ แม่นแล้ว แม่นแล้ว แต๊กะ เจ้า ไปทางใดลูกหลานมือไปแล้ว อยู่กับบ้าน เอา อายุแก่แล้ว ก็เอาธรรมะธรรมโม เอาน้ำธรรมคำสอนของตุ๊ลุง ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์เนี่ย เป็นที่จั้งที่เปิ้งนะ ตุ๊ลุง เจ้า กราบไหว้สาเนอะ ตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ สาธุ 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 เจ้า สาธุ แม่สุกแก้ว ศิลาพรเนอะ ตัวแทนพี่น้องสาลีเตนะ อำเภอบ้านโฮ่ง เจริญปอน กราบไหว้สาบารมี ท่านพระครูสุขี ตุ๊ลุงยอง อุ้ยนง ปี ล่วงเป้า แม่ครู ฮักกันเนาะ แม่อุ้ยนง อุ้ยนง อุ้ยนงมาแล้ว อุ้ยนง เจ้า แม่ครู แม่ครู เอาเนาะ อ่ะ ปีใหม่เคลื่อนนะ มันจะสุดปีแล้วเนาะ ออกว่า แม่ครู อู้กันก่อนเนาะ กราบไหว้สาบารมีท่านพระครูสุขี ตุ๊ลุงยอง ปีล่วงเป้าเต่ายี เสือทองสู่รายการ ทำคนเฒ่าเล่าเจ้าบ่ายอยู่ตึงวัน คลื่นละ 4.5 วัดฝายหินถิ่นล้านนา อุ้ยแม่หื้อกำลังใจสู่รายการ ได้สืบสานงานบุญศาสนา แม้มีภัยโควิดร้ายหายตัวมา จงหาญกล้าสู้กันไปคนไทยยอง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มาดลให้สุขสงบสว่างใส มีสุขะพละแข็งแรงแกร่งกายใจ คิดสิ่งใดสมประสงค์จงทุกประการ อุ๊ยนง จตุรัส สวัสดีปีใหม่แก้วไทยสากล 2565 2022 สุขสมปองปรีดิ์เปรมเกษมศานต์ ได้สวดมนต์ข้ามปีมีเสียงธรรม นำเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีสู่วันใหม่นิวไทยแลนด์ ได้เห็นพลุพุ่งพร่างพรายกระจายฟ้า ใจว่าภาพอันดวงตาผู้ได้เยือน โลกสะเทือนโลกแสงสีศิวิไลซ์ สวัสดีปีใหม่ไทย ไทยสากล บันดาลดลปรีดิ์เปรมเกษมศานต์ นอนค่อนดึกนึกถึงฟ้าคืนวันวาน เรื่องกล่าวขานทันสมัยไทยเปลี่ยนแปลง เมื่อโลกเราไร้พรมแดนแกนโลกหมุน มนุษย์สร้างสมดุลหนุนวิถี อยากสร้างสรรค์ในกิจกรรมประเพ ณี จักรราศีหรือวิถีโคจรย้อนวันวาน ประเพณีวัฒนธรรมสอดประสาน ฮีตฮอยนั้นคงอยู่ได้บ่แปรผัน คริสต์มาส สารทจีนหรือสงกรานต์ ปีใหม่ไทย จีน พม่าบ่ว่ากัน ประเพณีปีใหม่ไทยใสพิสุทธิ์ เราพิสุทธิ์สวดมนต์ข้ามปี ทวีผล ปีเก่าไปปีใหม่มาสาธุชน จิตกุศลโลกธรรมนำจี้ทาง ธรรมชาติมนุษย์สุดประเสริฐ สิ่งประเสริฐถือกำเนิดร่วมกันสำคัญหมาย ศรัทธาธรรมคือชีวิตจิตใจกาย ตามจุดหมายกฎไตรลักษณ์ประจักษ์จริง วันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ไทยสากล เป็นมงคลดลจิตใจหื้อสืบสาน วัฏจักรชีวิตรอบร้อยปีมีพลัง เป็นความหวังสร้างชีวิต ไทยแลนด์ ชราชน มันมีแหมหน่อยเนอะ เอาแล้ว หาจอมพล ป. พิบูลสงคราม นายกไทยไปต่างประเทศ เป็นมูลเหตุเรื่องดีๆ ก็มีหลาย ปีสากลคนทั่วโลกศิวิไลซ์ ปฏิทินไทยวันเดือนปีมีใจ๊กัน วันเดือนปี พ. ศ. ก็คงเหมือนกันหมด ท่องทั่วโลกไปกันได้บ่สับสน 1 มกรา แจนยูอารี ปีสากล บ่กังวลคนทันสมัยนิวไทยแลนด์ อ้าว ส่วนยังมีแหมหน่อยหนึ่ง จะไปดอยนางแก้วอยู่ตุ๊ลุง สับสน เดี๋ยวเร็ว แหมหน่อยเร็วไป เอาวันพุธก็ได้เนาะ เอาวันพุธ เดี๋ยว เดี๋ยว อดรอสักครู่ ตื่นแต่เจ๊าฟังวิทยุตุ๊ลุงยอง ต้องสะดุ้งฟังข่าวว่า ฟังข่าวมาน่าตกใจว่าอุ๊ยโอน ติติลังกามาจากไป สุดอาลัยในความดีที่มีมา ตุ๊ลุงฮ้องหลวงโอนตื่นไหว้พระ ฟังธรรมะจัดวิถีชีวิตใหม่ ในบทบาทสมมุติจุดประกาย เพื่อคุณยายปู่ย่าทั้งหลายร่วมรายการ ฟังแต่เจ๊านาบุญหูชูศาสนา นั่งภาวนากรรมฐานบ่หวั่นไหว บุญที่ไหนไปจนถึงแม้ชรา หมายบุญปองสองเจดีย์ศรีสองเมือง แม้ทางยาวคราวไกลก็ไปถึง นั่งตีนดอยแม่นางแก้วแนวหินผา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสองนครา คนสัญจรไปมาได้ปลอดภัย แม่หลวงโอนล่องของเขา เขาอัธยาศัยร่าเริงในวัยแจ่มใส คนเฒ่า เป็นคนใจดี มีจิตเมตตาเป็นที่กล่าวขาน หุมกินหุมตานได้ยินแต่เสียง คนทั้งหลายบอกมาก็โมทนาสาธุ ขอยายโอนสู่สวรรค์ในชั้นฟ้า อันบุญใดสั่งสมมาอย่าได้สูญ จงเพิ่มพูนหนุนกุศลส่งดวงวิญญาณ สู่สุคติทิพย์วิมานสุขนิรันดร ต่อไปเฮาจะไปดอยนางแก้วกัน ไปเติม วันที่ นี่ล่ะเจ้า วันพุธก็ต่อเนาะ ก็จะไปโดยวันที่ 14 เนาะเจ้า 14 เจ้า 14 เจ้า แล้วก็ปากันไปเด้อ วันนี้เกม ได้เกมโถ อ้าว ได้ยินว่าออกรายการวันจันทร์ก็เลย นี่ก็ขอสาธุ สาธุ ทุกประการ อุ๊ยนง อุ๊ยนงเนอะ อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น สันป่าตอง ยองพลัดถิ่นนี่ดอก เอาแหมสาย เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วนะ แม่สีทอน มาแล้ว เจ้า แม่สีทอน หลุดไปสองสามยกแล้วนะเนี่ย หนองบัวเนาะ ไปเถอะเจ้าแม่ หนองบัว ไชยปราการ ชัดเจนดีเจ้า อ๋อ ดีกะ ไชยปราการนะ เจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า ขอบ คุณแม่สีทอน เจ้า เอาแถมสายหนึ่ง เอา ก็เดี๋ยวพันแจ้นเอารอบสอง แต่ปล่อยหนักแถมหน่อยนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ต้องได้จ้ะ โยมแม่นวล ดอนใจป่าแดดนะเจ้า แม่นวลดอนใจดูนะ ดอนใจป่าแดด จ้ะ ฟังตลอดเลยนะเจ้า โอ้ มึนๆ ในโทรมาเนี่ยเนาะ จ้ะ มันไม่ได้โทรมา เป็นหยัง เป็นหยัง แม่พิมพ์เปิ้นโทรมาตึงวันอ่ะ แม่พิมพ์นะ เจ้า ทีนี้จะนั่งฟังแต่แม่พิมพ์นะเจ้า อ๋อ อ่ะกะ นั่งฟัง เสียงจิตใจของมันแม่พิมพ์ ดีเลยนะ เจ้า ฟังต้นพระองค์ เจ้า กะ ฟังไปแถมอันเนาะ ต่อจาก เจ้า ตุ๊ลุงก็จะมีแถมตูนหนึ่ง อ่ะกะ เนาะ อ้าว เจ้า ขอบคุณแม่นวลเนอะ เจ้า จ้ะ สาธุ สาธุ นะครับ เจ้า เอาละ ตุ๊ลุงก็ขอหยอบอย่างทรงแลกกำหนึ่งก่อนเนอะ เนาะ ขอบคุณคลื่นป้อดมเนอะ บ้านทุ่งเรดิโอ เปิ้นก็ถวายเวลามา ก็ขอป้อดมอยู่ดีมีสุขเนอะ ตึงครอบครัว อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีใจเนอะ ก็เดี๋ยวมาฟังรอบสองแถมเนาะ ศรัทธาเนาะ หยอบอย่างกินน้ำกินหนองกำเดียว ไปหมุนคลื่นไปไหนเตื้อเนอะ เจริญปอน ร่วมสร้างบุญสร้างบารมี สืบกำกึ๊ด ยึดเจตนา เสริมสร้างศรัทธา นำพาประชาชน ร่วมจิตร่วมใจ ทั้งประวัติศาสตร์ ชาวอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย และประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันสร้างมหาบารมี ม่อนพระเจ้าศรีสองเมือง ร่วมพิธีพุทธาภิเษก ยกยอดฉัตรเจดีย์ศรีสองเมือง ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 และร่วมเช่าบูชาเหรียญพระเจ้าศรีสองเมือง เหรียญแม่นางแก้ว รุ่นแรก รุ่นเดียวในตำนานแห่งการสร้างม่อนพระเจ้าศรีสองเมือง ดอยนางแก้ว เช่าบูชาเหรียญเนื้อเงินเหรียญละ 1,000 บาท เหรียญทองแดงเหรียญละ 100 บาท ติดต่อเช่าบูชาที่พระสงฆ์ที่จัดรายการธรรมะทุกรูป ติดต่อสอบถามได้ที่ 086-181-0423 และ 099-836-6322 หมดเขตจองวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจริญปอนเนาะ เจริญปอนรอบที่สอง ช่วงที่สองสุดท้าย ก็มาฟัง ชั่วโมงที่สองนี่ก็จะเล่านิทานเนอะ นิทานมาในชาดกเนาะ เป็นคุนว่ายากสอนยาก ว่าง่ายสอนง่ายจะใด กำเดียวก็ลองฟัง นะ ก็จะไปลืมเนอะ ศรัทธา แผ่นสปอตตี้ตุ๊ลุงเปิดไปนั่นก็ปู้นเดือนมีนาปู้นนะ 18 19 20 ของเดือนมีนา ก็งานหยังก็ฟังแผ่นสปอตไปละนะ เสียจากหั้นก็ 22 23 ก็ปวกกะ วัดพระบาทอุดมบ่านี้เนาะ ปี้น้องเมืองฝางก็ปะกั๋นเนอะ 22 ก็จะไปตวยท่านพระครู เปิ้นจะหื้อไป เมือไปตวยหมู่เนาะ รถเฮาก็บ่มี ก็ไปนอนปู้นในคืนนึ่ง 23 ก็ไปร่วมทำบุญตอดผ้าป่ากะจะอั้นกา ทำบุญยกยอดฉัตร ยอดฉัตรพระธาตุเจ้าเจดีย์เนาะ งานบุญใหญ่ งานสูงเนาะนี่นะ งานยกยอดฉัตรนี่งานสูงกำแล้วอะนะ ไปร่วมมุทิตาจิตกับหลวงป้อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นอันเจริญอายุมาได้ 69 นะ 69 เลขงามแต๊ๆ นะ ฉะนั้นก็ไปปบไปปะกั๋นนะ ไปร่วมมุทิตาจิต พลอยยินดี ไปยกยอดฉัตร ไปปู๋จา ปู๋จาผ้าแพรก้านี่ พวงมาลัยก้าอี้นะเนาะ ก็ไปร่วมกับคณะพระสงฆ์ตี้เปิ้นจัดรายก๋านคลื่นสีขาว พร้อมโดยป้อขาวแม่ขาว ก็จะไปกั๋นอย่างแล้วอะกะนะ อย่างว่าแล้วอะนะ ตะเจ้าก็เตศน์น้ำเตศน์ธรรมไปนะ เรื่องปาก เรื่องปากเรื่องต๊องนะ ปากนี่ปิ้นใหญ่นะ ศรัทธาญาติโยม ปากก่อนนี่ก็ มันอวัยวะของเฮานี่มันสมดุลกั๋น มันสามัคคีกั๋น เขาว่าต๊องอยู่บ่ได้อะ มีก้ากิ๋น กันนี้เฮาลองกิ๋นบ่ลอนี่ ปะโท้ง ปากก็บ่เกี้ยวข้าว เอาแล้วกำนั้นนี่บ่ได้ อิดอ่อนหมดอะ ต๊องนี่สำคัญเนี่ย ศรัทธาเนี่ย อย่างว่าข้าวเนี่ย กันเฮาบ่กิ๋นนะ โธ่ อยู่บ่ได้นะ ข้าวต้องกิ๋นลุงต๊อง ข้าวตกต๊องนี่ปิ้นยาติบนะเนาะ ศรัทธาเนาะ ปิ้นยาติบเนาะ แล้วเอานี้มาว่ากำเกิ๋นวันนั้นก็ไปว่าวิก บ่ใจ้วิกแหละ ไปว่าตังเวียงป่าเป้าพุ้นกำนึ่งอะนะ ของแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เปิ้นเขียนว่าหลังเกษียณมาแล้วนี่ เฮาจะเยียะจะใด เกษียณก็คือเปิ้นปลดราชก๋านแล้วนี่เนาะ ปลดราชก๋าน อายุตั้ง 60 ปี๋ไปแล้วนี่นะ 60 ปี๋ไปแล้วนี่ พ่องก็ โอ้ ทำก๋านทำงานอย่าง พ่องก็เฝ้าหอเฝ้าเฮือนนี่มีอยู่ 11 อย่างกั๋นเนาะลุงเนาะ 11 อย่างดังต่อไปนี้นะ เปิ้นว่า ชีวิตคุนหลังเกษียณ มีหลายแบบเนี่ย ข้อที่หนึ่งก่อนนะ หนึ่ง ต้องนอน เปิ้นว่า บ้างนอนแบ็บติดเตียง เดี้ยงสังขาร อันนี้ปิ๋นตี้น่าอินดูเนอะ เปิ้นติดตั่งติดเตียงนะ เปิ้นเป็นปูชนียบุคคล สอนลูกศิษย์ลูกหามาติมบ้านติมเมือง บั้นปลายชีวิตเปิ้น สังขารบ่เหมือนกันเนาะ เปิ้นติดตั่งติดเตียงก็มีความหันใจเปิ้นแต๊ๆ นะ เปิ้นแม่พิมพ์ป้อพิมพ์ของชาติเนาะ สอง ติดตั่งติดเตียงเนาะ สอง บ้างลงทุนทำธุรกิจ เพราะชำนาญ แน่ เจ้าเปิ้นว่า บ้างนอนแนบติดเตียงเดี้ยงสังขาร สอง บ้างลงทุนทำธุรกิจ เพราะชำนาญ แน่ เปิ้นชำนาญอยู่ สมองเปิ้นดีอยู่ ข้อที่สามเนาะ บ้างกล้าหาญโดดลงเล่นการเมือง เนี่ย เปิ้นเล่นหยัง ปะโต้ ป้อครูแม่ครู เปิ้นหลิ้นการเมือง สมองเปิ้นดีอยู่ สมองเปิ้นไหลอยู่นะ ข้อที่สี่นะ บ้างว่างงาน ทนเหงา เฝ้าบ้านช่อง พ่องก็อยู่บ้านเนี่ยเนาะ บ่เหมือนกันลูก พ่องก็อยู่บ้านหื้อลูกหื้อหลานเขาไปทำการทำงาน เฝ้าบ้านนี่ก็มีนะ ข้อที่ห้าเนาะ เจ้า เฝ้าบ้านช่อง ข้อที่ห้า บ้างทำตามครรลองครองผ้าเหลือง เนี่ย บางคุนมาโบดกันนะ ศรัทธา บางคุนมาโบด นุ่งผ้ากาสาวพัสตร์นะ บั้นปลายชีวิตขอโบดปิ๋นตุ๊เจ้าก็รอเอ้ยนะ มีเนอะ นะ ข้อที่หก บ้างเที่ยวท่องเตร่ไปใช้ชำนาญเปลือง นี่ ชำนาญเปลือง อันนี้หมายความว่า เอาเงินบำนาญเนี่ย แอ่วไปกิ๋น กิ๋นแอ่วไป เอ้ยกะเนาะ บั้นปลายชีวิตเนี่ย บางพ่องนะ ข้อที่เจ็ด บ้างหาเรื่องเหนื่อยทำเกษตรอินทรีย์ นี่ บางพ่องก็เข้าสวนนะ ศรัทธา เข้าสวน โอ้ ปลูกลำไย ปลูกมะเขือ มาปลูกหยังหลายอย่าง ข้อที่แปด บ้างจำต้องเลี้ยงหลานด้วยพันผูก นั่น เลี้ยงหลานได้บ่ เลี้ยงเขาแล้วก็ขืนเลี้ยงหลานได้บ่เนาะ ใช่มั้ยนะ เลี้ยงไป ข้อที่เก้า บ้างก็ขลุกการพนันทุกวันวี่ ผมขอทานเนี่ย เล่นการพนันน่ะ มุกยะเนาะ อ้าว หลิ้นการพนันทุกวันวี่ ข้อที่ 10 เนาะ บ้างลืมแก่กินเหล้าเคล้านารี อันนี้ก็ผมทานเนอะ ข้อที่ 11 สุดท้าย บ้างเล่นกีฬาด้วยช่วยเพิ่มพลัง นี่ หมายความว่าหลิ้นกีฬานี่ก็เพิ่มกำลังกายอะนะ ออกกำลังกายโดย แล้วยังมีต่อแถมหน่อยนึงว่า ใครจะทำอะไรตามใจท่าน นะ เวลาเหลืออีกไม่นานนับถอยหลัง ใครที่รวยให้รีบใช้สตางค์ ใผรวยก็รีบใช้สตางค์อะเนอะ แต่ระวัง อย่าให้ตังค์หมดก่อนตาย นั่นเนาะ ก็ใช้ตังค์หมดได้ก่อนนะเมียเนอะ นะ ระวังนะ ค้อนมีเฮ็ดเนอะ อันนี้ก็จบไปนะ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเนอะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหวาน หนองห้า น้ำบ่อโหลง ส่งมาเนาะ เอาละ เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา นิทานนี่ก็ยาวอยู่พ่อง ถ้าเล่านิทานกั๋นนะลงเนอะ อีแม่บ่ใจ้ปิ๋นละอ่อนเนอะ เล่านิทาน นิทานธรรมนะ อันเนี้ยนิทานธรรมนะ คนว่ายากสอนยากเป๋นไฉน ลองฟังผ่อ ก็ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งเนอะ พราหมณ์ผู้หนึ่งมีจื้อว่าพราหมณ์ราธะ จื้อเปิ้นนะ จื้อราธะพราหมณ์นะ ก็มีใจ๋เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ใค่บวชแต๊เนอะ เมื่อบวชมาแล้วในพระพุทธศาสนา กำก่อนนี่บ่มีใผบวชนะ บ่มีใผรับรองอะนะ พระสารีบุตรเปิ้นก็หันว่า โอ้ ใผจะรับรองพ่องนะ คนเฒ่านี่จะบวชอะ ลูกหลานบ่ผ่อบ่กอยแล้ว ลูกหลานบ่ผ่อบ่กอยแล้ว ก็หันหน้าเข้าวัดเข้าวาจะบวชแล้วนี่ บ่มีใผเซ็นสักคน เซ็นรับรอง ใผนึกถึงคุณของราธพราหมณ์พ่องเนี่ย พระสารีบุตรนี่เปิ้นว่า เกย เกยมี ก่อนนี่ไปบิณฑบาต ราธพราหมณ์นี่ใส่ข้าวบาตรหื้อทัพพีเดียว ทัพพีนี่แป๋ว่าหยังลง ก่อนตุ๊ลุงก็บ่ฮู้เนาะ ทัพพีนี่แป๋ว่าหยัง พีว่าป๊ากว่ะ ใส่ข้าวป๊ากเดียวอะนะ พระสารีบุตรก็เลยเซ็นนะ แก๊กเดียวก็ได้บวชเลย พระสารีบุตรนั่นเองเป๋นพระอุปัชฌาย์นะ ราธภิกษุก็เป๋นตุ๊เจ้าแล้วนะ ดังนั้นก็อยู่กับพระอุปัชฌาย์นะ พระสารีบุตรก็หื้อราธภิกษุนะ คนเฒ่ามาบวชเนาะ เล่าเรียนศึกษา เจริญกรรมฐานภาวนาเด้อ นี่นะ เปิ้นบอก เปิ้นสั่ง เปิ้นสอน ราธภิกษุนะ เป็นตุ๊เจ้าแล้วเนาะ ราธภิกษุก็เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย ว่าหลวงเอ้ย เป็นตี้เคารพ รับโอวาทของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอาจารย์ นี่ บ่ใจ้ว่าคนเฒ่ามาบวชลุนนี่นะ เปิ้น หนุ่ม เปิ้นเฒ่า เปิ้นแก่ หรือสำพ่องบ่ละทิฏฐิมานะเนาะ ตุ๊เจ้าหนุ่ม ตุ๊เจ้าน้อย เปิ้นบวชมาเป็นเณร แล้วเปิ้นเป็นตุ๊เจ้าได้ 5-6 พรรษา แล้วตัวนี่เปิ้นอายุ 60 ปลาย แล้วมาบวชกำลุน เปิ้นก็เป็นว่าเป็นรุ่นน้องนี่ เปิ้นนับวสาปุ้นเนาะ นี่เด็กๆ ไปนะ มานั่งประธานเบิ่งได้ โอ้ ตุ๊หลวง ตุ๊ป้อ ตุ๊ป้อกำลังบวชเนี่ย มานั่งตางเป๊กอะ น่ะ ข้าแก่เหลือป้อสู ขึ้นว่าอันนั้นว่า บ่ละทิฏฐิมานะนะเนาะ นอกเรื่องละ เคารพนับถือพระสารีบุตรเป็นอาจารย์เป็นอย่างดีเนอะ บ่จ๊าบ่นาน ราธ ภิกษุนี่ก็สำเร็จซึ่งวิมุตติอรหัตผลว่ะ ป๊นจากอาสวกิเลสเครื่องดองสันดานนะ พระสารีบุตรก็จึงปาราธพราหมณ์เนี่ยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนอะ พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ ตังทิสา พระพุทธองค์ก็ทรงทัศนาเนาะ เปิ้นผ่อหันพระสารีบุตรกับอันราธภิกษุเข้ามาเฝ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ ดูก่อนพระสารีบุตรนะ ราธภิกษุอันนี้สอนง่ายหรือว่าสอนยาก เปิ้นถามนะ คนเฒ่าเนี่ยมาบวชเนี่ยเนาะ สอนยากว่าสอนง่าย พระสารีบุตรก็กราบทูลว่า โอ้ สุวัจโจนะ สุวัจโจนี่แปลว่าคนว่าง่ายอะนะ ดูก่อน สุวัจโจ ภันเต ข้าแต่พระผู้เจริญ นี่นะ ราธภิกษุนี่เป็นคนที่สอนง่ายว่าง่ายเนอะนะ อู้ง่ายสอนง่าย แล้วก็เฮนได้ง่ายโดย จุนบรรลุธรรม สอนสิ่งใดก็ยอมกระทำตามทุกประการ เนี่ย ก็เฮนพระกรรมฐานจุนสำเร็จเป็นอันดี องค์สมเด็จพระศาสดามหามุนีก็จึงตรัสสรรเสริญว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้หันภัยใน วัฏสงสารทั้งปวงนะ จงเป็นผู้สอนง่ายว่าง่ายเด้อ ดังพระภิกษุราธภิกษุองค์นี้นาเถิดนะ เหมือนกับตุ๊เจ้าตุนนี้เถิดนี่นะเนาะ จะมีคุณอันประเสริฐเนอะ จื่อว่ายกตนหื้อป๊นจากอวิชชาตัณหา หื้อถึงธรรมตี้จะนำราคะหื้อหมดสิ้นไป พระพุทธองค์จึงทรงตรัสเทศนาว่า โย ภิกขุ ภิกษุใดเป็นผู้ที่สอนง่ายว่าง่าย บ่ดื้อบ่ดึง บ่ถือทิฏฐิมานะแล้ว และก็ได้รับโอ วาทของนักปราชญ์บัณฑิต เจ้อฟังนะ ผู้ที่มีปัญญาอุตสาห์เล่าเรียนศึกษาธรรมวินัย ปฏิบัติกายวาจาใจตามกำลังศรัทธานะ จะยังพระศาสนาหื้อก้านกุ่งรุ่งเรืองนะ เปิ้นว่านะ ถ้าว่าเฮาประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมพระพุทธศาสนาเนี่ย จะทำหื้อ ศาสนาเฮาเจริญรุ่งเรืองไปนาน ความว่าผู้สอนง่ายว่าง่ายจะทำหื้อศาสนาของเฮารุ่งเรือง แต่ว่าผู้ว่ายากสอนยากนั่นนะ ทำหื้อศาสนาเฮาจะเศร้าหมองว่ะนะ เพราะมีผู้ตักเตือน ว่ากล่าวแล้วก็บ่กระทำตามนะ บ่กระทำตาม จึงยังศาสนาหื้อเสื่อมไปนะ ด้วยเป็นคนว่ายากสอนยากนั้นแล้ว ถามว่าคนว่ายากสอนยากเนี่ย เรียกคนสอนยากว่าอย่างไร คนอย่างใดที่ว่ายากสอนยากน่ะ แก้ว่า คนที่มีมานะทิฏฐิแรงกล้าเนอะ ถือเนื้อถือโตนี่แรงกล้า ไผว่าจะสอนจะมีจิตอ่อนน้อมรับโอวาทนั้นก็บ่มีนะ จะเป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนฉลาดก็ดี ถ้ามีทิฏฐิมานะถือเนื้อถือโตนะ มีมานะถือโต มากแล้วก็เรียกว่าคนสอนยากเนอะ นี่ คนสอนยาก แล้วแถมอย่างหนึ่งเนี่ย ผู้ที่เล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัย แต่บ่ได้ปฏิบัติตามความรู้ ก็เรียกว่าเป็นคนว่ายากสอนยากเหมือนกัน เพราะบ่ทำตามโอวาทของพระพุทธเจ้านะ อันหนึ่ง ผู้ฟังธรรม ฮู้แล้วก็บ่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ หรือรับเอาต่อแต่หน้าเต้าอั้นน่ะ ลับหลังมาก็ทิ้งไปเหีย บ่ทำตามสักกำ หรือว่ารับปฏิบัติเพื่อลาภสักการะอี้เนาะ แต่งว่าปฏิบัติธรรมแหล่งหน้าอี้เนาะ เพื่อลาภสักการะอี้นะ ครั้นสิ้นลาภสักการะแล้วก็บ่ปฏิบัติธรรมตามละนะ บ่ทำตามต่อไปนะ คนเหล่านี้เรียกว่าคนว่ายากสอนยากนะ คนสอนยากดังกล่าวมานี้ย่อมบ่มีตี้ปึ้งอาศัย ย่อมบ่มีเป็นตี้ฮักใคร่ของนักปราชญ์เนอะ นะ จะไปอยู่กับบุคคลใดก็ตามเถอะ เขาก็บ่ชอบ เขาก็จะเบื่อหน่ายนะ และก็สอนยาก มักเป็นคนโง่ คนโง่และคนเกียจคร้าน โอ้ เป็นคนขี้คร้านนี่ คนขี้คร้านนี่ไปอยู่กับใผที่ไหนก็ตึงบ่ได้แหละเนาะ บ่ทำการทำงาน หื้อสำเร็จประโยชน์ตนเองและก็คนอื่นได้นะ เพราะว่าคนขี้คร้าน เป็นตุ๊ละ สบายอย่างตุ๊อี้เนี่ย บ่มีแล้วบ่าเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็คนสอนยากมักจะเป็นคนพาลนี่ สันดานหยาบ หาความละอายบาปแล้วก็กลัวบาปบ่ได้ ได้เสวยทุกข์ไปสิ้นกาลนาน เหมือนพระเทวทัตเนอะกับพระพุทธเจ้า ก็ความว่าพระเทวทัตนี่นะ ลาออกมาบวชในพระศาสนานี่ เป็นคนว่ายากสอนยากนะ พระอันนี่นะ เทวทัตนี่เป็นคนว่ายากสอนยาก บ่ทำตามโอ วาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เปิ้นเตสนา ทำหื้อบาปหยาบจ๊านะ ทำแต่บาปหยาบจ๊า ประทุษร้ายแก่พระพุทธเจ้านะ เปิ้นว่าทำสังฆเภท หื้อพระสงฆ์แตกกันเป็นสองฝ่าย เนี่ย เป็นกรรมอันใหญ่ จนว่าแผ่นดินเนี่ยสูบไปในอเวจีนรกดู วันนั้นเฮาฟังเนาะ ฟังพระเทวทัต ฟังเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูที่ท่านพระครูเปิ้นเล่านะ โอ้ย พระเทวทัตเขาเนี่ยนะ พระเทวทัตนี่ก็เสวยทุกขเวทนา วันนี้ก็เพราะโทษที่พระเทวทัตเป็นคนว่ายากสอนยากนั่นแล้ว ความว่ายากสอนยากนี่ก็ย่อมทำความชิบหายทั้งชาตินี้และชาติหน้า จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ว่าคนว่ายากสอนยากนี่ก็คือ มันว่าง่ายอะนะ ว่าง่ายสอนง่าย คนใจ๊ม่อใจ๊ยากอี้นะเนาะ คนใจ๊ยากว่ายาก แล้วก็คนขี้คร้านเนี่ย อยู่กับไผเดี๋ยวมันลูกอ๋อลง อันนี้ก็ความเปิ้นมาในธรรมนะ มาในธรรมเหมือนกันเนอะ เป็นคนที่ราธพราหมณ์เนี่ย ก่อนนี่เปิ้นก็เป็นคนที่ว่ามีลูกมีหลานนี่กะ ความจริงเปิ้นเล่าตั้งเบื้องต้น ตุ๊ลุงก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์เปิ้นเล่าตั้งเบื้องต้น ในราธพราหมณ์นี่ก็มีลูกมีหลาน มีฐานะอยู่เหมือนกัน เอาเข้าเอาเข้าก็ลูกหลานก็หนีละกันไป ครอบครัวก็บ่มีไผมาอยู่เฝ้าราธพราหมณ์ ก็เลยเข้ามาบวช จะมาบวชก็บ่มีไผเซ็นรับรอง ยามก่อนนั้นก็มีเหมือนกันเนาะ มันต้องมีคนเซ็นรับรองอะ เดี๋ยวซ้ำฮ้าย บวชยากเนอะ ศรัทธาเนอะ จะมาเป๋นตุ๊เป๋นเจ้านี้บวชยาก แล้วก็อยู่ยากด้วยนะ อันผิดหน่อยก็บ่ได้เนอะ เดี๋ยวนี้มันโลกโซเชียลครับ ช่างใกล้อะเนาะ สำเตื้อก็ผิดหน่อยก็บ่ได้ เลยว่าคนที่จะสิกง่ายเนี่ย จะสิกน่ะง่ายเหลือที่จะบวชนะ เฮามาผ่อเนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้าบ่าเดี๋ยวนี้เขียมไปติ๊กๆ ศรัทธา ฟังครูบาอาจารย์เล่าน่ะ เป๋นดีกลัวเนอะ ครูบาอาจารย์เปิ้นเล่าว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเฮาเนี่ย เหลือตุ๊เจ้า 200,000 ปลายว่าดู คนเฮามีกี่ล้านแล้วเลย บ่สมดุลกันเนอะ ศรัทธา อันนี้ถ้าว่าไปก็เป๋นนักรบทางธรรมนะ นักรบแนวหน้าเหมือนกันเนอะ บุคลากรกับวัดกับวานี่เขียมไปเขียมไป พี่น้องลองกึ๊ดผ่อลอ ศรัทธาญาติโยม เฮาแป๋งวิหาร แป๋งโบสถ์ แป๋งหยัง แป๋งวัดแป๋งวา เสี้ยงเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน บ่ แต่ว่าบุคลากรที่จะมาอยู่เนี่ย มันหายากเนอะ กว่าที่เปิ้นจะมายอมรับว่ามาอยู่นี่นะ ก็หายากอยู่ สะนะ บางตุนบางองค์บ่มีบารมีไปอยู่ปีสองปี อิ่มหน่ายก้ายจัง คือว่าอยู่บ่ได้นี่นะ สำเตื้อก็บ่มีบารมีก็ออกมาเหียนะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ ครูบาอาจารย์ก่อนนี่เปิ้นหลายด้วย อย่างตุ๊ลุงเคยว่าน่ะ ตุ๊เจ้าพระนายเมื่อก่อนนี่มันจะมีหยัง เปิ้นจะได้ศึกษาฮ่ำเฮน เปิ้นเฮนโตเมือง เฮนเตดน้ำเตดธรรม ตั้งธรรมหลวงนะ เตดธรรมกลางวสา ตุ๊หลวงเปิ้นก็มีหยัง ดูดมูลีขี้โยมุ่งมุ่งอะนะ กลางค่ำมาก็เอาพระเณรเทน้อยส วดก้องวิหารลงลงลง สวดแล้วก็ไปตองสวดแถมเนี่ย บนโฮงปุ้น อยู่บ้านก็ได้ยินอยู่นะ กะ ขะ คะ ฆะ งะ นี่นะ แล้วเปิ้นก็เอาพระน้อยมาเลบธรรม เปิ้นก็นอนฟังนะ ตุ๊หลวงก็นอนฟัง คันผิดหน่อยตึงฮู้เนอะ เพราะว่าเปิ้นฮู้ธรรมเนอะ บ่ใจ้นะ บ่ใจ้เนอะเนี่ย เปิ้นจะเฮนสูตรนี่นะ เปิ้นวัก สองถ้อยสองถ้อยดู ไปแตนหา เอากำสองถ้อยเอาแล้วเนี่ย วันสองวันเอามาตองกัน ผิดก็หนังอะเนอะ ศรัทธา ก่อนนี่เปิ้นเอาหนังควาย หนังก๋องนี่กันนะ ฟาดนะ เอาขนหนังควายน่ะ มัดมามัดอ่ะ ตุ๊ลุงก็เลยเป๋นขะโยมหาดอ่ะ หาดเด้อ สิกแล้ว เพราะว่าเด้อ สิก ถ้าหากว่าเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเอ้ย ก่อนนี่ การประชุมเรื่องกินเรื่องตานเนี่ย เปิ้นเอาครูบาว่า ครูบาว่าแล้วก็แล้วอ่ะเนอะ จูกำครูบาเนาะ แต่เตะ แต่ปลุกหอยอเฮินกะนี่ จะแป๋งอันนั้นอันนี้ จะสู่จะถอนอ่ะ เอาครูบาว่าแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันอ่านเด้อ พุทโธ เพราะว่าคนเฮามันฮู้กันหลายอ่ะ ด็อกเตอร์ก็มีนักอ่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ ตึงภายใน ตึงภายนอก เยียะบ่ถูกบ่แม่น อยู่บ่ได้นะ ก่อนนี่เปิ้นเอาครูบาว่าเป็นเก้า อ้าว ก็ว่ากันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้มาว่าตามกำเด้อ นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อู้กันไป แต่เจ้าก็ขอบคุณเนอะ ศรัทธาที่เปิ้นโทรกันมา ก็ทีแรกตุ๊ลุงจะติดต่อไปตี้มหาสมชาตินะ บ่ฮู้ว่าเปิ้นอยู่ที่ไหน ทำต้อมตั้นผู้จะติดต่อเปิ้นนะ เปิ้นได้เอามาอู้มาจา ตอนสัก 4 โมงเนี่ยนะ บ่าย 4 โมงเนี่ย ท่านมหาสมชาติ ชาตปัญโญ เปิ้นเดินมา เดินญาตราเพื่อการกุศล เพื่อการศึกษาเนี่ยเนาะ คนจะหาเตียวอย่างอันนี้หาได้ยากเนาะ พุทโธ ไปนอนป่าเฮ่วก็ผีซื้อลักผ้าไป ผีลักผ้าตุ้มไปดิ ขอบคุณสกาย 82 ตวยเนอะ ทักมาทางไลน์ แล้วก็มีแม่ศรีนวลนะ แม่ศรีนวลก็ทักมา แม่ครูทองคำ ทิวงค์คำ จากเสาหิน ศรีบัวบาน ฟังอยู่เจ้านะ บ่กินข้าวก็ตายนะกะ สาธุ สาธุ แต้กะเนาะ กินข้าวก็ตายนะกะ กินข้าวหลายๆ เด้อ มัม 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 แม่จัน เรือนใสเด้อ ขอบคุณแม่จัน โทรมาแล้วก็บรึบ อันนี้มันต้องเป๊ะนะลุงเด้อ คุณป้ามนฤดี อันนี้เปิ้นอยู่อันพุทธนิมิตเนอะ ไหว้สาฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า แม่ ลำจวน เมฆโพธิ ลำจวน เมฆโพธิ อยู่ทางใดจ๊ะ ไหว้สาตุ๊ลุงฟังอยู่เจ้า ปัทมาด้วยเนอะ แล้วก็มีโยมกันดา ศรีเนตร อันนี้เปิ้นก็ฟังอยู่ วันที่ 14 นี่เปิ้นก็จะไปเปิดป้าย เปิ้นตานป้ายด้วยนะ เปิ้นตานป้ายอันดอยนางแก้ว แม่ครูเพลินพิศ ทิพย์พลึกษ์ จากบ้านแป้นด้วยเนอะนะ ฟังตางมือถือเจ้า โอ้ ดี เปิ้นฟังตางมือถือ โยมอาลีจากต้นเปา สันกำแพงเนอะ ไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า ฟังอยู่เจ้า โอ้ คนบนดอยยุง ไหว้สาบารมีธรรมในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครู สันติเจติยากรเนอะ อันนี้เมตตาบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ เปิ้นทักมาเนาะ วัดเกตการาม ไหว้สานะครับเนอะ แล้วก็มีเอกราชด้วยเนี่ย โยมชื่นใจ ไพรวัน จากปางน้ำถุเนอะ จากปางน้ำถุก็ไลน์เข้ามา โยมปี้ยุพิน ปี้น้อย นะ หอมมาลา จากแม่หยวก แม่หยวกนี่ปุ้น เปิ้นอยู่อันหน้าศาลากลางเนาะ แม่ตาโอ แล้วก็มีตุ๊ปี้หนุ่มวัดฝายหินด้วยเด้อ ไหว้สาเด้อ ตุ๊ปี้หนุ่มเด้อ วัดฝายหิน แล้วก็มีอัมพร นินประยูร ด้วยนะ อันนี้ก็ตักมาทางไลน์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ตักมาทางไลน์เนาะ เอ้า โทรมาอยู่ใจๆ ตุ๊ลุงก็จะเปิดสายแล้วนี่เนาะ เป็นบรรยากาศกำ เจริญปอน เปิ้นผิวปากใส่กันนะนี่ เอามา เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ 089 955 6506 อ่ะ ก็ลองโทรกันเข้ามา เป็นบรรยากาศนะลุงเด้อ พี่น้องแม่แจ่ม เมืองฝาง พี่น้ององค์ขลุง ในเมือง โทรกันมานะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่บัวคำ ตาจ้าง เวียงหนองล่องเจ้า แม่บัวคำเนาะ แม่บัวคำ ตาจ้าง เวียงหนองล่องมาแล้ว เจ้า ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดี โอ้ ยินดี ฟังลุงก็ม่วนดี เรื่องปากก็ม่วนดีเนาะ เจ้า เอาปากก็ปากนี่นะ เสียงลุงก็ม่วนดี โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่บัวคำเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า สาธุ โธ่ ก็อยู่หิมบ้านนั้น ขจร พอใจ อะเนาะ แม่เพ็ญเขา เจริญปอน ครับ โอ้ หลวงพ่อกฤษเนาะ ปางโมกอุทยานครับ หลวงพ่อกฤษ จากอุทยานปางโมกเนาะ ครับ ปางโมก ปางโมก ใช่ครับ ขอบคุณเด้อ หลวงพ่อกฤษนะ เปิ้นอยู่ปางโมก ต๊อดเชียงดาวพุ้นนะ เจ้าของไก่นะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่จันนะ ฮะ ก่อน ผ้าที่มันหาย มันแก่น้อยหมอกเข็มมันบ่ได้นะ น่ากะ ผ้าก็หายนี่ ถึงจับใหญ่ มันไปลอดดินลอดหญ้าไปทางใดล่ะ ก็น่ากะ เป็นที่ไข่โห้ยนะ ก็ผีก็แต่หนาวจ้ะ อันอื่นขึ้นมันหายนี่เนาะ นั่นน่ะกะ มันมีหันอย่างหนึ่งนะ มันจะหลายพื้นเนาะ นั่นน่ะ มันก็แปลกประหลาด แปลกประหลาดกะ แปลกประหลาดแต๊ๆ มันจะน้อยหมอกอันเข็มบ่ได้ ก็นั่นก็ไปเซาะหาแล้วเซาะหาเราก็บ่ปะนี่ นั่นแหละ ตานมันไปเนาะ อ๋อ ขอบคุณเน้อ แม่จันเน้อ เจ้า สาธุ แม่จันเรือนใส กองเสบียงอันยิ่งใหญ่ กองทัพเดินด้วยท้อง กันไปไหนด้วยขบวนของแม่จันนี่ สบาย เอาปลาอาหารเปิ้นถวายเพลเนาะ ป้าดมเขาเนี่ย ป้าดมพุทธวงศ์ ป้าสะอิ้งเขาเนี่ย เจริญปอน เจริญปอน พระเจ้า เจ้า เจ้า โอ้ พี่น้องฝาง แม่บัวพัด แม่บัวพัด กันไม่ทันทั้งหมดแต่ กุหลัน ฮะ ไม่ทัน ตัวรู้เรานี่หมดนี่รู้อีก อัน ผู้ใครเนาะ พวกนั้นเนาะ ต้นซ่าน ฝาง วันเนาะ ฟังชัดเจนดีเนาะ สามโมงเมื่อเช้านี่มันจะค่อยฟังมันรับดี ตุ๊ลุง โอ้ แต่กะตุ๊ลุงก็รับดี วันนี้ก็ไม่ได้รับลูกหลานเนอะ กำใจวันหนึ่งเข้านะ 5 โมง 6 โมงเมื่อเช้าอะ รับ ตื่นเร็ว รับดีแล้ว นั้นมันมีสองอย่างนะ พ่องก็กลางวันมันได้ยินบรรยากาศเนี่ยกะ พ่องก็เจ้าก็มันได้รับ แต่มันดีแหมอย่างหนึ่งนะ ฝายหินนี่เปิ้นทำไปได้ฟังย้อนหลังได้นะ เนาะ มันได้ฟังย้อน สอง สาม พวกนี้เนี่ย ปะกัน แต่ ปะกัน ปะกันเนาะ ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ เจ้า ว่าจะเนอะ สาธุ 22 23 มีนา ปะกันที่วัดพระบาทอุดมนะ บ่อซาวานะ ไปผ่อจอมกอกแล้วจอหลาย เจริญปอน นะครับ ท่านพระครู ตั้งใดจ๊ะ ปคน ปคน ปูคาเหนือ ฟัง ฟังอยู่ครับ ฟังอยู่เนาะ ฟังอยู่ โอ้ ฟังอยู่ วันนี้เป็นไง วันนี้เล่านิทานหมดเนาะ อันคนว่ายากสอนยากนะกะเนาะ ว่ายากสอนยาก มันลึง มันลึงนะเนาะ มันลึกอะ มันว่าอย่างเงี้ย มันเอากำอะ คุณ อวยพรวันเกิดผมหน่อย ฮะ วันเกิดวะ วันนี้วันเกิดกะ โอ้ วันเกิดวานี่ ครับ โอ้ มาละ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ 69 แล้วนะ โอ้ 69 แล้วนะ 69 ก็เสี่ยวเดียวกัน อันอายุเท่าเดียวกัน ถึงพ่อครูอ้วนนี่กะ พ่อครูอ้วนก็รู้จัก หลวงพ่อดำเนาะ หลวงพ่อสุจิตานุรักษ์ดำเนาะ โอ้ ครับ อันนั้นไปลืมเด้อ วันนั้นก็ไปกันเด้อ ปะกันปู้นนะกะ 23 อ่ะ ถ้าเกิดโทรไปหาเพื่อนอยู่หร ดีกะ ดีกะ โอ้ เกลอเดียวกันเนาะ ครับผม ก็ขออวยพรให้พี่หนานนะ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัยเด้อ ครับผม แฮปปี้เบิร์ธเดย์ สาธุเด้อ ครับ อันนี้เป็นพี่หนานจากปู้นเด้อ ปูคาเหนือปู้นนะ ปูทุกไก่เนี่ย สันกำแพงบ่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร เจ้า แม่ฟังแต่เจ้า โอ้ แล้วก็มันโทรไม่ทัน ทาดอยข้าง เจ้า วันนี้ เมื่อตอนลูนนี้เป็นนิทานเนาะ นิทานคนว่ายากสอนยากเนาะ ช่วง ก่อนนี่เป็นธรรมบรรยายนะ แม่นๆ นี่ แม่นๆ นี่ เฮ้ย เนี่ย กะไป ก็ อู้กันมา เมื่อวัน ทำ ได้ง่อมกันเนาะ กะทำกันบ้าง เอามาอู้มาจา แม่ครูนั่นเปิ้นแต่งกลอนยาวเนาะ เป็นนิโมนเลยลูก แม่ครูเปิ้น เพราะเปิ้นอ่านของ เหมือนกันอย่างตุ๊ลุง เปิ้น อ่านของแล้วก็เปิ้นก็จ้างแต่ง เปิ้นเป็นครูเก่า เปิ้นเป็น ครูเก่า แม่ครูนง เจ้า เขานี่เป็นจ้าง เจ้า แม่ครูลาวัลย์ ฟั งตุ๊ลุงอยู่เนอะ เมื่อคืนก็ฟังเหมือนกัน แต่ก็โทรบ่ได้ เปิ้นนักเกินไป เป็นหยัง โทรมาเถอะ เนาะ เจ้า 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 สาธุ เป็นหยัง ฟังอยู่ กำลังใจตุ๊ลุงอยู่ เจ้า ฟังตลอดเนอะ ขอบคุณแม่อมรเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ครูลาวัลย์เปิ้นไปศพหน้าเปิ้น ป้อกำนันอำพรที่พี่ศพท่าบันกล่องไปนะ เปิ้นเสวานี่กะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วแม่ อยู่ไหน เจริญปอน ฮัลโหล โอ้ ติดแล้วนะ ได้ยินเสียงหายใจอยู่หรอ ฮัลโหล เดี๋ยวเข้ามาใหม่เด้อ อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อีกอ่ะ อันนี้แม่ แม่ ไหน สวรักษ์เจ้า ชัยปราการ สวรักษ์อีก เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ ตะกี้โทรมาตานเปิ้น ชัยปราการเนาะ อู้เมินเกิน ชัยปราการ ฝาง เนาะ เจ้า ไปชัยปราการ เจ้า ชัยปราการ หนองบัว เจ้า โทรแล้วบ่ติด เจ้า ชัยปราการ เจ้า อำเภอชัยปราการ โอ้ ขอบคุณหลายๆ อันเด้อ เจ้า แม่สวรักษ์ เจ้า สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า เจริญปอน แม่บัวพันธุ์เนี่ย ทำตับเต้าเนี่ย ลาวขวัญเนี่ยก็อย่าฮะ มากะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่พานะ ยายแดงเจ้า โอ้ แม่แดง แม่แดงรัตนา ดอกตะล่อมเนาะ เจ้า เอาโทร โทรเป็นเพื่อ เออ อากาศโทรมาเป็นหยังเนาะ เปิ้นนิน เปิ้นโทรกะใครโทร เออ เป็นหยังแหละโทรไป โทรเฮาก็ฟังเนาะ ฟังเปิ้น เจ้า ฟังตลอดเนอะ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้าก็ฟัง เมื่อเจ้าก็ฟัง ตื่นเจ้าก็ฟังไปเนาะ พวกนี้ เจ้า ท่านอาจารย์สาธิตเนอะ พวกนาวันการนะ เจ้า ท่านพระครู ไหว้สาเจ้า สาธุ ท่านพระครูอภิวัฒน์เฮาก็เข้าชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ท่านอาจารย์สาธิตก็เข้า 4 โมง ไหว้สาเจ้า แม่จรูนมาแล้ว โอ้ โตติดลุกติดลุกเจ้า ปกปินเมืองเนาะ โอ้ พระเจ้า ปกปินเมือง พระเจ้าก็หนาว พระเจ้าตะหูน่ะ หนาวนะ เจ้านี่มันหล่า มากกว่าหนาวดีว่า ควายมากกว่า หล่ามากกว่าหนาวมาอยู่อ่ะ แต่เดี๋ยวหึงแดดอุ่นน่ะ ตกลงได้หึง ให้ได้กวาดอ่ะ กวาด มัน มาต่อลาบเปิ้น ออกกำลัง กวาด แม่น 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 แล้วลุง เมื่อคืนฮ้อนนะเจ้า เมื่อคืนนี่ฮ้อนหน่อย เปิดพัดลมให้หน่อย ค่ะ เจ้า เจ้า ดูแลสุขภาพเจ้าเนอะ มันฮ้อนๆ หนาวๆ อยู่ โอ้โห แม่สบายดีเนาะ ป้อไพบูลย์สบายดีเหรอ เจ้า ป้อไพบูลย์ จ๊ะ พอดูแลกันเนอะ เข้าลงเฮ้ย พอดูแลเปิ้นดีๆ เนอะ เข้าลง วันนั้นจะไปไหวก่อ วันที่ 13 ไหวอยู่ ไหวอยู่ เอาลูกบ่าวไปตวย ลูกบ่าวขับรถไป แล้วก็เป่าขึ้นมาเนอะ พี่ หยัง เจ้า เจ้า ดูแลสุขภาพด้วยเจ้า สาธุ คิดถึงอยู่ เจ้า แม่จรูนปกปิงเมือง ป่าห่าปุ้นเนอ ดอยสุเตปปุ้นเนอ เจริญปอน เจริญราชการ เจ้า ยายพรมาแล้ว ยายพร ร้องวัวแดง ร้องวัวแดง อยู่ข้างกำแพงวัด นั้น ผิวหอผิวเฮินนะก้า ได้ก็ว่าผิวหอผิวเฮินเนี่ย หลับดีเหรอ หนาว หนาว ลูก หนาวเนาะ หนาว พอให้พอดีเนี่ยฮะ เขาหนาวมาเจ้านะ มันเอาจำเจ้าหล่ามากกว่าหนาวอยู่ เมื่อวานเจ้า มันหนาว มันหนาวเป็นเจ้า อย่าลืมเนี่ย วันที่ 14 นะ ปะกันเนอะ ที่ดอยนางแก้วนะ หื้อไปฮ้องเพลง ชะโลบโลมนะ จะโลบโลม หมู่ก้อนก็มาอีกวันหนึ่ง หมู่ฮ้องเพลงก็มาอีกวัน หมู่เขาหามก็มาอีกวันหนึ่ง แต่ถ้าม่วนอ่ะ เอาพระอาจารย์เน้นหลักเป็นนั่นกรรมการ มาชมชาติ จะมาวันนั้นแหละ เนี่ย ไปกะ ไปกะ เปิ้นจะมาวันที่ 13 ที่ไหนอะ เดี๋ยวนี้เปิ้นอยู่แม่จัน เปิ้นไหม เปิ้นอยู่แม่จัน อยู่อำเภอแม่จัน เปิ้นจะมา อัน ลูกหลานเปิ้นจะส่งมาวันที่ 13 มานอนหั่น 14 ก็อยู่หั่น แล้วก็ 14 เสร็จงานแล้วก็ปอกคำนั้น เนี่ย แม่น้อยว่าจะไปวันที่ 13 แจ้งมาแจ้งเลย ก็ได้หาที่ลุงนะ มันหลายเตื้อ หลายเตื้อ เป็นหยังเนาะ ค่อยปะกันปุ้นกะ จุด นี้แล้วก็เนี่ย ไป เนี่ย อ้าว ขอบคุณเนอะ ยินดียายพรเนอะ กินข้าวหลายๆ เนอะ มัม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  เอาละ โอเค เจ้านมัสการเจ้า ยายพร ยายพรนะ อ้าว โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ ไปตังปุ้น ดอยสะเก็ดปุ้นโด ไปตัง สำนักสงฆ์ปุ้นน่ะ ฮอมบุญกา มาตังปีอ้ายใต้โหเฮา เราลือโลงโล จอมหยุดขอเราฟังกันอยู่เหรอ เจริญปอน ครับหลวงพ่อ เจริญปอน เจ้า ท่านตาตันนะ โอ้ แม่บัวผันนะ ผมเราขวัญกันน่ะ ได้ยินแล้ว แม่บัวผันถ้ำตับเต่า ฟังอยู่แต่เจ้า แต่ต้องเริ่มต้นมาแล้ว โอ้ ดีกะ ดีกะ ตั้งแต่ธรรมบรรยายมาแล้วเนาะ ดีกะ เจ้า ตุ๊ลุงเปิ้นแก้วอันเปิ้นนักไปเอาชักมาได้น่ะ อันตุ๊ลุงฮู้กับศาลาเขาเดิมได้ถามหลวงพ่อนะ ต้องถามเปิ้นหากะ นะ เปิ้นถึงมีเบอร์โทรหากันดอก วันนั้นได้อู้กับเปิ้นจะกะว่า สาธุเจ้า ท่านพระครูเปิ้นมาสองตุ๊นก่อนโล ตุ๊ลุงหันกับรถนะกะ เขียนว่าวัดถ้ำตับเต่าอะ โอ้ อันนี้วัดถ้ำตับเต่ากับวัดของแม่บัวผันเขานั่นกันนะ โดยศาลาบอกว่า ค่ะ ศาลา โอกาสมาได้ฝากของมาให้เจ้าครับ ศาลาบอกว่า อันเปิ้นมาสั่งสาธยาตุ๊ลุงเองนี่ เลยไม่ได้อู้เปิ้นจะกะ เปิ้นไปไหว้ธาตุเปิ้นแล้วนี่ เจ้า ก็ยินดีแม่ ค่ะ เปิ้นไปอยากไปเจอเปิ้น โอ้ ดีกะ ดีกะ ไปแห่ชัก ได้กะ ได้กะ มาแห่ชักอะเนาะ ดีกะ เอาของ ถ้าบ่ได้ ของมาแห่ ให้ตุ๊ ลุง ตุ๊ลุงฝากของเปิ้นมา ได้ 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 โอเคเนอะ แม่บัวผัน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สา ธุ สาธุ สาธุ โธ่ เวลาเหลือหลายอยู่เนอะ ทำใจ ทำใจ บัวผัน แม่บัวผันจากถ้ำตับเต่า 089 955 6506 แผวปาย เฮ้ย มีตังค์โทรแล้วกะ สุมาเด้อ เอายายพรรอบสองไป เอา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ กลางหงอ่ะ แม่บัวผัน บนกลางหง แม่บัวผันเจ้า บัวผันเจ้า บัวผัน บัวผัน โอ้ กลา งหง ฟังอยู่เนี่ย ฟังจากเมื่อบ่ายโมงมาละ นอนฟัง ดี ถ้าถึง จ้ะ กี่โมง ถึง 5 โมงกะ ตึก 5 โมงนะ 5 โมงก็ อ๋อ 5 โมงก็อัน ตุ๊นอื่นนั่นมากะ เพราะท่านอยู่ที่นี่จุกเนอะ โอ้ ตามทางเนี่ยมันเจ้าหนาว ท่าน ก็ ตอนนี้ มันหนาวขนาดนั้น โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ ที่เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงท่านนะคะ มันหนาวเกินอ่ะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ มันก็ไปมาเมื่อตอนฮ้อนทั้งหมด นั่นกะมัน โอ้ เมื่อตอนขึ้นฮ้อน ได้อากาศอย่างได้ โยมแม่เจ้าก็เป็นหวัดนะ พอครูโอนนะ อยู่บ้านน่ะเนาะ บ้านเป่า บ้านเป ่า ที่ได้สนใจเนี่ย มันเป่า แม่อยู่กลางหง สาธุ สาธุนะแม่เนอะ อ้าว เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เอ๊ะ ตัวแทนล่องเคอกวาว แม่ยินเขาอะ นมัส การค่ะตุ๊ลุง เจริญปอน โยมอยู่ตางใด โยมบัว อำเภอเทิง อ๋อ แม่บัวเนาะ อัน เอาอย่างก็ผีหลอกมหาสมชาติอีกอะ นี่ใช่ปะ เปิ้นว่าอันน่ะ มันน่าจะได้ มันลักเอาเสื้อมันไป เสื้ออุ่นมันไป มันน่าจะได้เหรอ มันลักเอาเสื้ออุ่นมันไปกะ เป็นเราว่าน่ะ เจริญปอน สาธุ สาธุ ผีติ่มหันโตเนาะ ของติ่มหันโต โอ้ นี่มาทำลายเฮ้ย สีสะหลอดทำได้นะ พ่อบุญมีอะ ครับ กับบุญมีนะ บุญมี บุญมีแ ล้วกันน้อง บุญมี รัตนคำแพง นี่ศรีสะล้อซอซึงด้วยแหละ ดูนี่ อ๋อ คุณลุงก็ฟังไว้ คุณลุงฟังไว้ก่อนนี่ โอ้ เสียงซอนะ ม่วนนะ ศรีสะล้อซอซึงนี่นะ ครับ โอ้ มัน โอ้ แต่ที่มันสายแรกมาติด นั่นน่ะ โอ้ ติด พยายามแต่ไปละความเป็น มันเคยติดมาตึงติดนะ ติด ทำหวังพละความเปลี่ยน ไปละความเป็น เอ้ย กิเลสนี่ ปากมันลำปากเนี่ยไหวเด้อ น้อง ไหวเด้อ ปากนี่มันมีหลายอย่างนะ โอ้ มันหลงอู้แล้วรอบแรกอะ โอ้ เข้าไหวนะ เขาบอกเขาแปลเป็นกิเลสนะแท้ แต่กะบอกว่า หื้อฮักกันก็ได้ หื้อจังกันก็ได้ ก็ย้อนปากเนี่ยเนาะ กำอู้กำจ๋าเนี่ย เขาบอกอย่างนี้ มันก็รู้ว่าอย่าง เอ๊ะ กำมันใส่อื้อไปซ้ำห้าเนี่ย ปากเลยนะ มันนึกว่าไปได้เพื่อละ ก็ใส่อื้อไปนะ จับพี่บอกมันน่าจะไปแล้วเนาะ พ่อแม่ก็จัง เลยมาลืมฮู้บุญฮู้คุณ อย่างก็ใส่อื้อไปแล้วนะ อ้าว ดูหัวไปบ้าง หัวไปอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเราจะซื้อนี่ไปลง ม่วนครับ ศรีสะล้อซอซึงก็ม่วนกะเนาะ บ่ได้เครียดความ บ่ได้เครียดความเครียด มันจะมีประโยชน์ บ่ได้เครียดมัน ฟังครูบาอาจารย์ ฟังครูบาอาจารย์ทุกเจ้าแล้ว อ่ะกะ ต่อละ รายการจะเข้าลำน้ำลงอ่ะ เอ้ย หนาว มื้อแลงสิฮ้อนเด้อพี่ นั่นกะ มื้อแลง มื้อตอนขึ้นฮ้อน ค่ำมาขึ้นหนาว แล้วเจ๊ามาหนาวเนอะ ยินดีเน อะ พ่อเนอะ คุณลุงเด้อ ขอให้คุณลุงอยู่ๆ ยินดี สาธุ พ่อบุญมี ไหว้สา ไหว้สา อันนี้เงาเสียงนะ ศิลปินเหมือนกันนั่นน่ะ ปุตโตสมยศ ทัศนพันธ์ ก็จะไปลืมเนอะ วันที่ 2 เนอะ 2 กุมภาเนอะ ตักบาตรที่วัดห้วยตองสัก พระสงฆ์ 1,000 รูปเนอะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาบารมีธรรมตุ๊ลุงยองครับผม โอ้ น้องเบลกันเนี่ย ครับ โอ้ เสียงอย่างนั้น พระอาจารย์เน้นหลักกว่ากำก่อนนะ โอ้ น้องเบล ถ้าจะเป็นฝาแฝดกันค่ะ นี่ก็น้องเบล โอ้ ฟังชัดเจน ว่าผมจะ ไปพุ้นนะ ผมจะไปกับพุ้นนะ เศร้า เศร้า ยกขันพุ้นนะ แม่นนะ จะร้องมั้งกะ จะร้อง จะไปฮ้องเพลงดอยนางแก้ว ฝึกไว้เนอะ ฝึกไว้ เอาอันแม่สายทอง วันนี้ตุ๊ลุงก็โอเคอยู่เนาะ รายการเสียงดีอยู่ครับ ดีกะ ดีกะ เสียงดีอยู่ อู้เรื่องปาก ก็วันนี้เรากว่าจะได้ไปปะกันเนาะ ทุกปีในหลักก็จะไป ไปกะ ปีในหลัก ปะกันนะ ก็ว่า โอ้ ผมพาดอก ปะกัน เนาะ ก็จะได้ก็คือกำลังใจตุ๊ลุงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ โอ้ อยู่ใน การ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณน้องเบลหลายๆ เนอะ สาธุ เอาไปบ่ดอก อันแม่สายทองเขานี่นะ สายทอง ธัญแก้วเนี่ย เปิ้นก็ฮ้องเพลงดู ว่าเปิ้นก็ไปฮ้องพุ้นดู ตังพระบาทตากผ้า ตังอาจารย์นพพร เนาะ ก็ฟัง ติดตามฟังตลอดอะ ไผฮ้องเพลง ไผเล่าค่าวอะ แม่น้อยก็นัดเขา โอ้ มาแล้ว อันนี้แม่แจ่มเนอะ แม่ขันแก้ว เจ้า แม่แจ่มเจ้า แม่ขันแก้วเจ้า แม่ขันแก้วตังสามมาแล้ว ได้ยินชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเจ้า ฟัง แม่ฟัง แม่กับเจ้า แล้วก็แม่กับคืนกับฟัง ดีกะ ดีกะ ช่างเครื่องบน เจ้า ช่างเครื่องบนเนาะ เจ้า ช่างเครื่องบน แม่แจ่ม โอ้ ดีละ อันชัดเจนดีนะแม่เนาะ ฟังที่วัดหั่นน่ะเนาะ วัดเฮาหั่นนะเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว อีกกะโทรมาหากันพร้อมกันเด้อนะ เจ้า โอ้ ยินดีนะแม่เนอะ สาธุ เจ้า ไหว้สา เจ้า สาธุ วันนั้นเปิ้นมาแอ่วหาแล้วโด แม่แจ่มนะ แม่ ปวดโต้ ลูกเปิ้นขับรถมา ฟอร์ดเรนเจอร์ เปิ้นมาตานเก่าวัดก่อนเนอะ วันนั้นนะ แม่ขันแก้วนะ กับลูกหลานเปิ้นมา โอ้ เปิ้นยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อ หมดอายุ 83 ปีแล้วกะหาได้ ก็ว่าตายบ่ผิดนะ เปิ้นบอกหั่นนะ เนาะ เอา 83 นี่ก็มีหลายนะ แม่ครูนงนี่ก็ 83 แล้วนะ แม่ครูนงที่เล่าค่าว ที่อ่านกลอนน่ะนะ แล้วก็หลายตุน หลายคนที่เปิ้นอายุ 80 90 นี่เสียงเปิ้นดี อย่างแม่หลงกะหาเนาะ แม่หลงนี่อยู่เมืองลี้กะ แม่หยังก็ไปอยู่ 90 ปลายหั่นนะ ยังเต๊กโทรศัพท์ได้อยู่เนี่ย แม่หลง แล้วก็แม่หยังหั่นน่ะ บ้านบวก บ้านเนี่ย แม่หล้ากะ บ้านบวก โอ้ เอิ้นไปตามแม่หล้า เอาแม่หลงหล้า แม่หลงหล้า วงสายยะ บ่าเอ่ยแม่กำแล้วอะ อันน่ะเอ่ยแล้วเด้อ ดุงหานนัก ดุงหานนัก อุ้ยหล้า วงสายยะเนาะ เจริญพร เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พันธุ์นะ เจ้า ได้แล้วกะ เนี่ย ติดแล้วเนาะ ติดแล้ว แม่พันธุ์ ป่าบงเวงเนาะ เจ้า โทรหาหลายเทื่อแล้วเจ้า ป่าบงเวง มาแล้ว เจ้า อันฟังอยู่นะเจ้าตุ๊ลุง เมื่อเช้าก็ฟัง แต่ไม่ได้โทรเจ้า อ๋อ เปิ้นโทรเนาะ ยินดีอ่ะที่เปิ้นฟังนะ เจ้า นะเจ้า ฟังกู้เตื้อเลยเจ้า โอ้ ดีกะ ดี กะ ฟังกู้ตนกู้องค์นะเจ้าตุ๊ลุง เจ้า กับแม่พลอยศรีถ้อยก็โทรมาหลังไมค์ โทรมาแม่นแตนเปิ้นนี่ดอก ตอนตุ๊ลุง เจ้า พักเครื่องนั่นนะ เดี๋ยววันที่ 22 นั้นมีนาเนาะ 22 มีนากะ ได้ปะกัน ได้ ปะอัน ได้ปะตุ๊ลุงหั้นละเนาะ นั่นน่ะ แต่พี่น้องตังหลายก็มา เจ้า ปะกันหั้นเด้อ เจ้า ตุ๊ลุงก็ไปนอน รอ ท่าเด้อ ถึงวันที่ 23 มันก็แลงเอ้ย ก็ปิ๊กอะ ปิ๊กคืนก็ได้เหรอเนาะ เจ้า เปิ้นได้ปลุก เจ้า เปิ้นได้ยก กราบไหว้สานะเจ้าตุ๊ลุง สาธุ สาธุ ก็ในเมตตา เจ้า บารมีธรรมของหลวงป้อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ เปิ้นแปลงวิทยุน่ะ ตั้งไว้หั้นทีเดียวได้ยินถึงสามอำเภออะดู โอ้ ยินดีแท้ เอา เจริญปอน โอ้ ทำไมเนอะ เอา ตุ๊ลุงจะยินอย่างมันนะ วันนี้เณรหลักเขาเปิ้นมาแล้ว แต่เปิ้นมาสรุปธรรมแล้วว่ามันแตนเปิ้นจ้ะเนาะ หลวงพ่อมานิตเขาเนี่ย หรือหลวงเขาหมดเนี่ย เจริญปอน เจริญปอน อ๋อ อันนี้เสียงของตุ๊ลุงยองกะ เออ แม่นแล้ว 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 แม่หยัง แม่ชื่อหยัง อ๋อ ยายน้อยเจ้า ยายน้อยอะ เจ้า ยายน้อยอยู่บ้านยายทิมเนี่ย ฮะ อยู่บ้านไหนก็ ยายทิมป้านวลอะ อยู่บ้านป่าแดดอะ เจ้า ป่าแดดดอนใจเนาะ เจ้า อ๋อ ยายน้อยเจ้า อันนี้แม่น้อยป่าแดดดอนใจเนาะ เออ สถานเดียวกับตึงป้าทิมป้านวลน่ะ อ๋อ ดีกะ เจ้า ฟังชัดเจนเลยเนาะ ยังบ่ เคยโทรมาสักเทื่อ เจ้า เจ้า ป่าแดดน่ะ เจ้า อันนี้สายใหม่เนาะ สายใหม่ เจ้า ดีกะ อันนั้นเจ้าโทรบ่ตันเปิ้นเจ้า ก็มันโทรมากะเต๊กมาแต่มาตึงแตนเนาะ เจ้า ก็ขอบคุณยายหน่อยเนอะที่โทรมานะ เจ้า นมัสการเจ้า จ้ะ สาธุ หมดเวลาตุ๊ลุงพอดีนะ ประคับประคองมาถึงเวลานี้ จบเวลาก็เดี๋ยวตุ๊นอื่นเปิ้นจะเข้าต่อทำแล้วเนาะ ได้ 27 สายดังต่อไปนี้เนอะ มีป้อน้อยบุญปันเนอะ มาสายแรกเลยเนอะ ป้อน้อยบุญปัน มโนคร เสาหินเนอะ ฝาง 22 23 ปะกันเนอะ ป้อน้อยเนอะ แม่จันทร์ศรี แจ่งโฮรินทร์ ฝาง ปะกันเนอะ 23 แม่ปราณี มณีจร แม่เมาขี้เหล็ก ปะกันเนอะ 22 แม่อุ้ยอิน แม่สาบ สะเมิงนะ หน้าคำเนอะ ห่างต่ำหมด โอ้ วันนี้ดีใจ หน้าโทรมา หน้าหนงสูงซอง จากปุ้นห่างต่ำ แม่อาย แม่นาวางปุ้นนะ แม่สุแก้ว ศรีลาพร แม่อุ้ยนง ครูนง เฮาเนอะ อ่านกลอนนะ แม่ศรีทร อันนี้อยู่หนองโบ ไชยปราการ แม่โนน ดอนใจ ป่าแดด อันนี้เปิ้นปี้น้องกัน ตึงแม่พิมพ์เนาะ อันนี้ช่วงเจ๊านะ เนี่ย เจ๊าได้เก้าสาย ต่อไปก็มีแม่บัวคำ ตาจ้าง เวียงหนองล่อง ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ลุงนะ หลวงพ่อกฤษ ปางโมกข์ อุทยานเชียงดาวนะ แม่จันทร์ เรือนสาย กองเสบียงอันยิ่งใหญ่จากเวียงท่ากาน แม่บัวพัด กุลัน จากต้นส้าน ฝางเนอะ แล้วก็ป้อคอนนะ ปูคาเนอะ ปี้หนานเนอะ อันนี้ก็ครบอายุว่านี่นะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ หาเรื่องกินซะหน่อยดีจ้ะ ขออยู่ดีมีสุขเนอะ ปี้หนานเนอะ ปันลำปันรวย ซื้อหวยก็ขอมันถูก มีลูกก็ขออู้หน่อยฟังกำ แม่อมร ทาดอยคางเนอะ แม่เสาวลักษณ์ อันนี้ก็จากหนองโบ ไชยปราการ จากไชยปราการ ใช่หนองโบเนาะ แม่แดง รัตนาเนอะ ดอกตะล้อม โอ้ แม่แดงก็ปกติพ่องละเนอะ อู้ชัดเจนแล้วเนอะ แม่แดงเนอะ เป็นกำลังใจหื้อ แม่จรูน ปกปิงเมืองเนี่ย ป่าหาด ตำบลสุเทพปุ้นเนอะ ในเมืองเชียงใหม่ ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่เนอะ ยายพร ไปลืมเนอะ 14 ปะกัน แม่บัวผัน ถ้ำตับเตา ไชยปราการเนี่ย แม่บัวผัน แม่บัวพัด ก้างหงษ์เนอะ อันนี้แม่แตงปุ้นน่ะเนี่ย ดู แม่ยมบัว จากอำเภอเทิง ป้อบุญมี เมืองกลาง นี่ ป้อบุญมีนะ น้องเบี้ยว น้องเบี้ยว เพื่อนน้องกบ แม่ขันแก้ว ช่างเคิ่งบนเนอะ แม่แจ่มเนี่ย แม่ขันแก้วเนี่ย อยู่แม่แจ่มเหมือนกันนะ แม่พันธุ์ ป่าบงเวงเนอะ ฝาง แม่ยายน้อย อันนี้เปิ้นอยู่ป่าแดด ดอนใจ บ้านเดียวกับแม่พิมพ์เขาน่ะนะ ได้ 27 สายอะ พอดีเนอะ แต่ 27 สายก็ขอ ขอบคุณเนอะ กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตี้เปิ้นโทรมา ไผบ่ตันบ่แตนก็ พูกก็โทรมาแถมเนาะ นะ ตุ๊ลุงก็จะนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้อู้โวยวาโวยไป อู้ที่ปันปินคำผรุสวาท วาจาบ่เข้าหูก็ขอสุมาเนอะ กับเจ้าป้อนายแม่เจ้าปี้นายน้อง ไปปินบาปปินกรรม ฟังกันเอาโม่นเอางันบ่ดายเนาะ ขอบคุณทางสถานีทุกคลื่นด้วยเนอะ แล้วก็ขอบคุณทางป้อออกศรัทธาทั้งหลาย ที่ได้ติดตามฟังกันไปทุกตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เนอะ แต่วันเสาร์วันติ๊ดมีเนอะ ยามแลงนี่นะเนาะ บ่ขึ้นบึกก็ฟังตุ๊ลุงดอย ครูบาดอยกันต่อไป อ้าว จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง